Ku mina amatiyela, mafalingi, mambumbwe a liamba ina ngumela nda esi wa yowa. Angete na li chilela mangelele, Aluyi na li chilela bibili mita. Muyoyange wa nalwange, mina bana ba Lubosi mwiko wa bubeli. Buka ye lu sweli kacenu ki Weleyange, Linyalo le li si na Mioko, ye ñozwi ki bo Mundiya Mwendende. Bo Mundiya Mwendende, bañoli ba bukanyana ye, ba pepezwi mwa munzi wa Kakoma ku Mwendende mwa silalo sa Kashembe kwa Mungu. Ba lutile mwa likolo ze pahami mwa Zambia. Ka nako ye ne i hatisizwe buka ye, bo Mwendende ne ba li kwa ofisi ye tuna ya Likolo la Tuto, ili kwa kalulo ye nyakisisa ni ku ñola libuka ni liitusiso ze ñwi za tuto, Curriculum Development Centre, mwa Lusaka. Weleyange, Linyalo le si na Mioko ki buka ye mu ta kona ku ikutwela ka za mikwangalakanyi ye banga teñi mwa manyalo haiba ku sa bi ni buiswalo. Ku hupulanga kuli mutu u ipatile ha li kwa naha ye li hule ni kwa siile musalaa hae kapa muunaa hae haki nto ye nde. Ze ezahala mwa lififi kamita li fitanga fa ku taha mwa liseli ni ku zibahala hande-nde-nde. Mi ba ba li ezize ba kala ku swaba ni ku sa pila hande mwa bupilo. Kono zeo niha li ezahala, bunde ki ku swalelana, sihulu haiba sifosi a bonisa buinyazo ka kezo ya hae. Kelezo ni swalelano ki milyani ye kona hahulu ku alafa manyalo a bukamunu. Mwa Weleyange, Linyalo le si na Mioko, Kangoni n'a swalezi Joyce, mi ni yena a mu utwisisa ni ku swalela Mukatimwi ya n'a li muhalizo wa hae. Fo ku na ni lilato la niti, ha ku pali ku ba ni swalelano kapa kelezo ye yahisa linyalo ku fela. Ki bomu haiba mutu a utwa likelezo ye yahisa ze cwale ka za mai ba bo Muuna Muhau. Ku maswe kuli muuna ni musalaa hae ku zamaya hamoho konji ha ba ya kwa maswabi. Buka ki Weleyange, Linyalo le li si na Mioko, ye ñozwi ki bo Mundiya Mwendende. Mubali ki na, Ndate ya Mboto, Kalalo ka Silumba, mwa litukiso ze za makande mwa libuka. Buineelo: ku me, nyandi Mamukamba, Florence Munalula Mwendende, yo ka tundamo ya hae ni sishemo sa hae ni keni sikolo; ku nyandi Steven Mpashi, mutaleki wa mupuzo wa kanganisano ya bañoli ba libuka za lipuo za Sintu, yo ka yena ni konile ku wina mupuzo wa Best Zambian Language Writer wa National Arts Council of Zambia, Ngoma Awards Winner 1999; kwa bana ba ka kaufela, micaha ni likalibe. Buitumelo. Ngana tanu. Luli, zibo ha i na muñaa yona, kono i zwa ku ba bañwi. Ha ba nze ba bulela ni ku iñolanga, ya bala kapa ku utwa wa ituta haiba a lata. Ni na, ni tabela ku itumela kwa bañoli kaufela ba libuka za Silozi, sihulu ze na ni mashitanguti, maloko, ni manzwi a mañwi a ku si butali bo buñata-ñata. Baelezi ba ka ba ba cwale ka baluti bao ni lutile ni bona mane ni sa libali ni musikululi wa ka, yena musalaa ka, katekwe, kalembwelembwe, mukeke o telela o sa tokwi ba mabanga, wa pwaceha, Nalukui, Mamukamba, lizwabande la ka. Buitumelo bwa ka bu sa ya ku bo Anna Chileshe, ba ba ni taipezi buka ye, bo Uyoya wa Mui ka likelezo za bona, ni ku bo nyandi Victor Nyambe Wina, ba ba i onga-ongile hande, moya wa bona u pumule hande ka kozo. Buitumelo bo butuna bu ya ku bo Mbuyu Nalumango ka ku zamaisa hande-nde-nde musebezi wo ni ba Zambia Women Writers Association, ZAWA. Buitumelo bo butuna bu ya ku ba Zambia Women Writers Association, ZAWA, ka ku kona ku hatisa buka ye ka tuso ya ba Norwegian Agency for Development Cooperation, NORAD, ni ba National Arts Council of Zambia, NAC. Mundiya Mwendende, August 2000. Tahiso. Liponiso za mipuzo ya Ngoma, yona Ngoma Awards Show, ne li kalilwe ka 1997 ki ba National Arts Council of Zambia. Ku kalwa kwa liponiso ze ku bonisize butokwa bwa ku fa susuezo kwa baikoneli mwa lika za mifuta-futa ze ezwa ka mazoho ni mikwa ye miñwi kuli ba kone ku peta hande misebezi ya bona yeo. Silimo ni silimo, mwa lilimo ze talu ze felile, baikoneli ba bonisize bucaziba mwa misebezi ya bona yeo, ba tambuzi mipuzo ye shutana-shutana ku ya ka zeo ba cuukile ni ku bonisa bucaziba ku zona, ibe ka ku ñola, ku opela, ku bina, ku beta, ku penta, lipapali ni ze ñwi cwalo. Mupuzo ni mupuzo wa Ngoma wo fiwa u bizisiwa ka libizo la mutaleki wa ona, ili muikoneli ya n'a tusize hahulu ku zwisezapili ni ku babaza likezo za mifuta yeo mwa naha Zambia. Tutengonyana twa baikoneli, ba ili to tu tamahani ni katengo ka National Arts Council of Zambia, to tu cwale ka katengonyana ka Zambia Women Writers Association, ZAWA, ki tona to tu nomanga baikoneli ba ba swanela ku fiwa mipuzo ye. Hala milelo tuna ya katengonyana ka Zambia Women Writers Association, ku na ni wa ku konyeka za susuezo ni ku fa lituso ze tusa ku zwisezapili za ku ñolwa kwa libuka mwa Zambia. Ku kala ka buka ye ne ñozwi ka puo ya Sintu ye ne winile mupuzo wo ka 1999, ba ZAWA ba boni butokwa tuna bwa ku hatisa libuka ze sa zo ñolwa-ñolwa ni ku wina mipuzo ye. Mulelo ki ku susueza ba ba ikonela ku ñola libuka za ku ikupulela mwa lipuo za Sintu, ili nto ye tisa ku bubeka mitomo ya sizo sa naha Zambia. Mumba Kapumba, muinasitulo National Arts Council of Zambia. Weleyange. Zeo na si na taba ni zona ni hanyinyani. Ku yena mane kuti ne i ka ba hande manyalo ha na ka feliswa mwa bupilo bwa batu, kono inge ba pepa haiba ba tabela. Nto ya na sa tabeli ne li ku ba mwatas'a muuna ni hainyani. Mwendi, ha na ka fumana muuna ya na ta lumela kuli a be mwatas'a musali nihaiba hane fela mwa sunda, fo na ta yemela linyalo hainyani. Ku zwa ha pepwa mane ku to fita fa n'a til'o kopanela ni muuna ya n'a bizwa Benford Maibabo, n'a zibahala ka libizo la Muhau Mangambwa. Manzwi ni likezo za Benford Maibabo ne li ze ne li katalisa ni ku zingulukisa boko. Maibabo hañata n'a itusisanga linguli ni mitala ye ne i tezi buniti bo butuna. Nihaike kwa sifateho ne li mutu ona cwalo, Maibabo n'a konile ku tukula pilu ya naluboyo yo tuna yo Muhau. Ha ne li yena wa musali, luli n'a bizezwa kwa mileko. Maibabo ni Muhau, ha se ba nyalani, ba ba batusi ba batuna hahulu mwa litaba ze ama manyalo mwa libaka kaufela mo ne ba pilile. Likezo za Maibabo mwa litaba za manyalo za tabelwa ni ku komokwa ki undi wa nyangela fa mikopano ye mituna. N'a kona ku fa kelezo ye ne konisanga manyalo a mañata ku tiya hahulu, mi ni ha n'a sa shekesha. Likelezo za Maibabo ne li sa fi fela tuso kwa banyali ni banyaliwa ba bainyani, kono ni ba bahulu ku yena ne ba otololwa ki zona mwa bupilo. Mwa makanda a ba bañata ne ku tezi fela bunangu bwa Maibabo, mi ni kwa mileneñi ya Silozi n'a sa zibahala hahulu. A kile a yo kutisa Induna Kameli, musali wa Mumbunda ya n'a mu kolile nako ye telele ku zwa fo ne ba nyalanezi ku to fita ha ne ba se ba na ni bana ba ba supile ni a li muñwi. Induna Kameli n'a tumile hahulu ka buhali ni lutula kwa bana ni basali ba hae, kono shangwe, Makayata n'a til'o mu wisa mubombo. Kameli a lika li ku nata, ku tima lico, ku lobazanga fande pula inge i nela. Makayata kona a ekeza ku yemela mwahalimu. Kameli ha ka kupa mezi a ku nwa, ni yena wa musali u kupa ku mu tambeka sika pili a si ka tisa kale mezi ku muunaa hae. Ka mazazi a mañata, ne ba kala ku ikobaula fahal'a busihu kasamulaho wa likomano ze kalile musihali. Ne li litohonolo mwa muleneñi ha ne ku fita mazazi a malalu Kameli a si ka bamala musalaa hae ka lubaka. Ze kaufela za to fela zazi Kameli ni Maibabo ba kopana ni ku ambolisana. Hañata Maibabo ni Muhau ne ba sa siyani ko ne ba ya kaufela, kuli mane ka linako ze ñwi ni Muhau n'a sa kona ku ekezanga fa likelezo za n'a fanga batu wa muuna. Ni ka lona lizazi leo, Maibabo ha n'a kopani ni Kameli, Muhau n'a li teñi. Muhau ne li musali wa likeya-keya kwa batu, mi hape ne li sipabaenda kwa lico ni lika ze ñwi ha n'a potelwa. Maibabo ne li muipumaneli, mi macwala ne ba nwa fo ne ba latela kaufela, kono ili ka tikanyo ya batu ba ba nyalani. Ku yena Maibabo, bupilo ne bu li mwa likalulo ze talu fela, ili ku pepwa, ku nyalana, ni ku shwa. Kipeto. Fo, ya n'a lika kuli a mu kananise n'a bata fela kuli lizazi li likele hape ni ku pazula inge ba sa kanana, haiba yo n'a ka ipa bunjambo mwa ku bulela hahulu zeo. Maibabo n'a palelwa ku utwisa se ne si kona ku tisa kauhano mwahal'a muuna ni musali ba ba nyalani. Nyazi ki yena ya fapanwa ni yena, kakuli ni libizo la hae ne li paka cwalo kuli u nyazahalile. Haili musali ni muuna ba ba lumisizwe hande ki bahabo bona fa sinawenga, ha ba kauhana, Maibabo n'a sa boni libaka. Yena n'a lumela kuli ku na ni mukwa wo ba kona ku kutisana ka ona hape ni ku pila hande sina pili. Ne li tumelo ya Maibabo kuli bunyemi bo bu banga teñi mwa litaba za manyalo a batu ki bwa nakonyana fela, mi ha ku na mutu ya kona ku nyemela mutu ya toile ka za manyalo. Nto ye tisa ku nyema mwa linyalo ki ku lika ku lukisa ze maswe za eza yo mutu a nyalani ni yena, isiñi kuli ba kauhane, batili. Ne ku li taata hahulu ku Maibabo ku utwisa se si kona ku tisa kauhano, kakuli n'a sa boni manyalo a mañata a baana kapa basali ba ku batelwa inge a konda. Cwale, ya n'a palelwa ku lukisa hande za linyalo la ku ipatela ku si na kapelezo n'a swabisa. Ni fo hape, ne ku sa swana, kakuli yena Maibabo n'a boni manyalo a ku hapelezwa inge a konda, batu bao ha se ba zibani hande ni ku ba ni mabasi. Kelezo ye tuna ya n'a lata hahulu ku itusisa Maibabo ne li ya ku lemusa batu ba n'a eleza kuli linyalo ki nto ye hula sina mo li hulela limela. Mwa linyalo ku na ni lilato le li li lona mibisi ya sicalo tuna se. Linyalo, ku Maibabo, ne li nto ye ne i tokwa ku babalelwa hahulu ki munyali ni munyaliwa. N'a zibisa batu kuli liangano ne li bapalisa manyalo a zona kabakeñisa lififi la ku ikutwa bunca. Yena Maibabo n'a lemuhile hande-ndende fo ku li twaa kuli palisa i na ni tuto ye tuna fa taba ya bunca ni bucembele kapa mane lifu. Palisa i nunka hande ha i sa li ye benya, kono haiba i oma fela, i sa beyi muselo, ha i na tuso, mi ha ku na ya ta i hupula kuli ne i kile ya benya mwa bupilo. Ni muuna kapa musali ya ikeza sina palisa ya mufuta wo, u ka yo nyanda hahulu mwa bupilo bwa hae kwa mafelelezo. Mbali nyunywani yale ye bizwa lukwate, kapa silukolikoli, i na ni maano fa taba ye. Lukwate lu babalelanga hande bana ba lona ba sa li ba bainyani, mi ha ba yo hula, ha lu ba siyi cwalo, kono lu zwelapili ku pila ni bona. Mutu ni yena u swanela ku utwisa maano ao e lu na ni lona lukwate. Lukwate lu zibile butokwa bwa lubasi tota. Muuna ni musali ba lukela ku ba ni bana ba ba lukile, isiñi likebenga ze ta be li ba siile ba si ka cembala ni ku yo yambaela fela ku libala bashemi. Lukwate, ku ya ka mwa n'a lu lemuhezi Maibabo, ha ki nyunywani ye tabela lindwa mwahalaa lona ni lo luinyani ni lona. Haiba lwa muuna kapa lwa musali ha lu si ka tabiswa ki lwa habo lona, lo lu nyemile ne lu shenya ku zwa fo lu lulile ni ku yo ishonda ku sili ni ku talima ku sili kuli bana ba si ke ba lemuha. Maibabo n'a li kuti, ni kwa batu ni kona, haiba mwa ndu ku ba ni mifilifili fapilaa banana, ni bona ne ba ta ituta ona cwalo ku lwana, mi ne ba yo zwelapili mwa bupilo ku ba balwani. Lukwate lu zibile pulelo ya Siluyana ye li, "Imulela kayumi biundamba ka mulela," ili ye talusa kuli, ha u babalela nto ye nyinyani, mwanana ni yena u ta yo ku babalela ha se a hulile ku ba mucembele. Lukwate, ibe lwa mwana kapa lwa mushemi, lu ziba hande pulelo yeo. Maibabo u ziba hande kuli lukwate lwa mushemi ha se lu fetuhile muumbulu, lu kala ku shukuka mafufa fa mubili. Lwa mwana lu sa bona fela cwalo, lu kala ku bata mpako ye nde ye tuna mo ku kona ku kwana hande sibeli sa bashemi ba lona. Wo i banga musebezi wa sibeli sa bo lukwate ba bana. Mpako ha se i fumanehile, bashemi ba iswa teñi ni ku yo ba yalatela hande mafufa ni bucwañi bo bu bunolo. Mpako ha se i yalatilwe, se si ezahala kikuli cwale bana ba kala ku zamaya ba hela-hela ku batela bashemi lico ze ñata za sunda mutumbi. Ze ha li se li fumanehile, bana ba kala hape mungendenge wa ku bata lizupa kapa sileze ni ku to kala ku mateha kwa mulomo wa mpako yeo. Lukwate lu ziba hande tuso ya ku siya mpwitonyana kapa lihaulo mwa ku buyelela, ku fepela bashemi ni ku ba sileleza kwa pula, silami ni lila ze ñwi. Kezo ya ku fepwa kwa bashemi i zwelapili mane konji fa ba yo shwela. Ha se ku fumanehile kuli lico ze tiswa ha li amuhelwi, bana ba kala ku eza hahulu lilata ka ku kwekelekana ni ku cowila lizazi mutumbi. Sililo seo ha si yo fela, bana ba liba hape kwa tutambi kapa sishanjo ku yo lafa lizupa la ku tiba kwa mpako mo ku shwezi bashemi. Ba linywa ni ziba kuli ki za butokwa. Ku ka munu iluki si wana mbonwa yena bo. U swanela ku eza cwañi? Ze kwahalimu ze li supa bunde ni butokwa bwa manyalo sakata mwa bupilo. Muuna ni musali ba lukela ku pila ka ku tusana mwa taba ya ku ba ni ku hulisa masika ka mabasi a bona. Ha ku na musali kapa muuna ya kona ku fumana butali bwa ku ba ni bana haiba a sa fumani tuso ya ku nyalana. Ze ha ki ze tokwa ku iswa mwa butungi, kono mañi ni mañi wa ziba buniti bo. Ya sa zibi bunde bwa ku ba ni mbututu, yona ndaimani nto ya butokwa ki mañi? Hape, seo mbututu, libizo la ndaimani, ki sifi luli? Ze ki lipuzo za siyanga sicaba ni zona Maibabo ha nze a eleza cwalo. Ki ka ona mabaka a Maibabo ha n'a fitile fa ku tumisa libizo la muhau ka ku mu beya lilumbatina la Weleyange. Ha n'a mu shikula n'a li, "Weleyange wende na ngombe u fumuli ngani," ili ku talusa ka Silozi kuli, "Wena wa ka musali u tahe ni komu," ili kuli ha lu ka to kopanya, lu be limbombo ni luna. Bumbombo bwa talusa Maibabo fa ha shikula Weleyange ha bu tisiwi ki mifilifili kapa likauhano. Ki ba ba zibile bunde bwa lu file Mulimu bo ba ba kona ku ba limbombo ha ba se ba kopanyize lika za bona kaufela mwa poto ye ya linyalo, ni ku li apeha hande ku beya nyanisi, tamankisi, ni mafula a ku apehisa mwateñi. Ku ya ka Maibabo, mwa zibezi nto ye bizwa linyalo, ha li tokwi ki ba ba si na lipilu ze hulile ka butu sakata. Ha ku na linyalo le li tiile le li si na nto ye bizwa lifufa. Lifufa ki le linde kono hape la ku akalezanga fela ya lumelisa muuna kapa musalaa mutu kuli u na ni muhupulo li maswe. Haiba musali ya nyezwi kapa muuna ya nyezi a ba ni mukwa wa meto-meto, yo a zibe kuli u itumbulela mulilo o mutuna wa manyando kwapili. Taba kikuli, haiba ki muuna, u ta be a keni mwa butata bwa ku zuma lifu, lindwa, kapa matuku a ka be a mu tiselize libita fakaufi. Ni yena musali li mu shaamezi ze haiba a li eza kalulo ya bupilo ha nyezwi. Muuna a fumana mufubalume ni pulisi wa hae, u kona ku mu cala fela sabule kapa capu mwa toho a sa buzi. Ki kezo ye i kona ku tisa kuli muuna yo ya sa li mubulai a tamwe ku atulelwa lifu. Fo cwale, musali u luza habeli, muuna, nyazi, ni lituso za bona kaufela. Musali ha fumana kuli muunaa hae u bulukilwe ki nasikwakwa kwa musiyo, musali u kona ku tisa likolofalo ze swana ni miselo ya zona ye se lu balile. Bana ba ba fetuha lindiala ka mukwa o cwana, ba tokwa baelezi mi ba fetuha libangoki fela. Ya ka ba sikulula ki mañi? Kanti ndataa bona ki nyandi, mi maa bona u litezi ku silahiwa kwa tolongo ye tuna ya Mukobeko kwa Kabwe. Lika ze li tisa kuli bana ba kale ku eza limakazo ze fita ni za Mwanambinyi, bozwa ni busholi za ata, mi ko ba pila kaufela ba toiwa ki sicaba. Kono he, ha lu ta talima hande, ku bonahala fo ku sweu kuli ze li zwa fa linyalo la mbango la bashemi ba ba si na tuso kapa fokuñwi a li muñwi ku bona. Ki ka ona mafu, litolongo ni ku sa hula hande kwa bana ka fa, fo Maibabo a li, swalelo ki ya butokwa mwa taba ye ya manyalo. Lika ze, ze tampaka ni masila ni sibi ne li kona ku picukwa ka ku ziba fela tuso ya swalelo fa litaba ze tuna ze, sihulu ha ku si na hande niti ye paka kuli cansi ne i li mwa mulo. Baana ba ba swana ni bo Kamuyongole, ba ne ba sa lati ku bona wa sikoci kipeto ba li Sinawenga sa kena, ha ba tokwahali mwa bupilo. Kono kuli lu ba feze ku tata maswe, kakuli bona ba tupukezi mwa buliba bwa manyando kwapili, kono ku ba likanyisa ki sibi ni bubofu. Musalaa mutu ha notisiwi kwai kapa ku sila mulapo ni yena, lu sa buleli ku mu swala fa mwambo nto ye ili silandulwa sipi ye nsu. Ku ikambusa ku ze kaufela, bunde ki ku peta tato ya Mulimu ka ku nyala fela musali a li muñwi ni ku ikuliseza lubasi lwa hao mwa lapa. Maibabo u komokanga batu ba ba eza kuli mwa ta bonela muuna kapa musali kipeto u li ki Sinawenga. Baana kapa basali ha ba feli nihaili bo Mukanwa ba opezi. Mane ku bona musizani wa teñi ha ya kwa Sinawenga u nanula ni mandamino. Ha ba feli, ki lipalisa za Mulimu, baso. Kuli mutu a ikuteke, ni ku kutekiwa ki sicaba, u lukela ku nyala kapa ku nyalwa ha sa hulile. Bale ba ba sa nyali kabakala mifuta ya misebezi ya bona, bona ba shutana ni buñata bwa luna. Maibabo u zibile hande kuli bapatili ba Keleke ya Katoliki ha ba sa nyali kapa ku nyalwa, kikuli mwendi ha ba lati ku paleliswa ku hasanya Linzwi la Mulimu kabakala mipateho ya ku bona muuna kapa ni musali ku bona banana. Luli fo, yena Maibabo ha akaleza cwalo, mwendi wa ziba sa si bulela, haiba batu bao ba peta hande musebezi wa bona wo ba itamile ku peta ka niti. Mungendenge wa litania ya buhalalehi wa litapelo za Katoliki, ha ku konahali kuli bo Father, yena mupatili, kuli a tuhele ku halaleza Yukaristi ni ku ya ku yo bona mwanaa hae ya cile mulilo kwa ndu. Wo ki mutala fela, mi bale ba ba kena kwa Katoliki ba ziba sa talusa muñoli ha bulela cwana. Pilaelo ya Kangoni. Batelezi bahesu, buka ki Weleyange, linyalo le si na mioko, ye ñozwi ki bo Mundia Mwendendi. Pilaelo ya Kangoni. Fa liso fona ne ku sweli ku bila piza ya sikakata. Lona lizazi le, lona lizazi ne li la Pelekelo, ili kakusasana, mi ne ku si na malu kwahalimu, nihaike busihu pula ne i nelile hahulu. Muhau n'a bozi hande fa museme wa hae wa sikololo, a nz'a sweli ku luka liselo ka lutabo ni mukulwani. Fakaufi ni ndu ya hae ne ku yemi lilembalemba la muzauli le ne li yo apesa ndu ka muluti wa lona. Muhau yena n'a sa zo yala museme wa hae ko ne ku na ni kambalala. Fa liso fona ne ku sweli ku bila piza ya sikakata sa nangalole ye nunile hahulu. Haili wa muuna yena, n'a pakelezi kwa munzi o bizwa Silamuko, ko ne ku waiwa lindombe za matuti. Muuna ya n'a bizwa Kangoni n'a na ni butata mwa manyalo a hae. Kangoni ne li mualafi wa limunanu fa Mungu, ili mwa liluko la njimo. N'a nyezi musali wa Musubiya ya n'a sebeza mwa sipatela kwa Mungu. Kangoni n'a tile ku maibabo kuli a to fumana kelezo ye ne i ka kona ku mu tusa mwa linyalo la hae le ne li shekesha maswe-maswe. Ku zwa fo Kangoni ni Musubiya wa hae ne ba nyalanezi, kwa ba ni taba ye ne i batile ku ba feleza linyalo la bona. Ka sona silimo seo kwa Kaoma kwa kena butuku bwa ku sulula mali. Liluko la makete la keta palonyana ya baalafi mwa lipatela ni lipatelanyana kuli ba yo tusa kwa ku lwanisa butuku boo. Batili basali ni baana ba bañata ba baalafi ba liba Kaoma ku zwa maneku kaufela a Bulozi, mane kuti ba ne ba siyezi fa lipatela ze mwa libaka za bo Sinanga, Sisheke, Kalabo, Lukulu ni mona mwa Mungu ne li feela ba ne ba anyisa kapa ku sa pila hande mwa mibili, bakuli. Kwa Kaoma baalafi ne ba na ni ku ipatela malobalo buñata bwa bona, kakuli kwa ndu ya malobalo a muuso ne ku kona feela ku lobala ba sikai. Musalaa Kangoni ni yena a ipumana mwa sikwata sa bao ba ne ba lobala kwa mizwale ni balikani hala ba ne ba zo sebeleza kwa Kaoma. Ne ku na ni ba maluko a mañwi a n'a talima za ku zamaya-zamaya kwa batu ni ba za mezi a mande ni milyani ye kenisa mezi. Ne ku na ni muuna ya n'a bizwa Ntinu Kalaluka ya n'a zwa kwa Sisheke ya n'a sebeza kwa museto fa Katima Mulilo. Muuna yo n'a lumilwe kuli a ise mapepa a lukela ku fiwanga batu ba ba zwa Kaoma ba ba bata ku ya mwa Caprivi. Mulelo ne li kuli batu ba, ba zibahalange ka bunolo ni ku tatubwa hape ba si ka kena kale mwa naha ya Namibia. Mapepa ao n'a zwa kwa muuso wa Namibia. Ntinu Kalaluka n'a ina ku muhulwanaa hae, Bindindo Luhamba, ya n'a kopanezi ni yena ku bo mahe. Ntinu n'a filwe pene ye ne lukela ku mu tusa kwa malobalo ni lico, mi ne li ye ñatanyana. Hañata n'a sa kutangi kwa ndu musihali, n'a canga lico za ku leka. Ha n'a fumananga nako, n'a fanga ni manesi ba ne ba bonahalanga ku ba ba lifateho ze sa talimwi hañwi. Joyce n'a li mwa sikwata se, mi n'a kateleha ku ba bañwi kakuli n'a sa zo feza-feza kosi ya hae. Ntinu a ekeza sango se situna ku Joyce, mi mane fokuñwi n'a sa fanga batu masheleñi a ku yo fa Joyce ha n'a sebeleza kwahule. Ka zazi leo Joyce n'a izo belekela kwa Mahilo, fa sikolo, Ntinu n'a li kwa Namaloba kwa n'a pakelezi ku yo fa manesi mañolo a kuli ba fe batu ba ba kula ba ba bata ku zwa Kaoma ku ya mwa Namibia. Pili a si ka funduka, Ntinu a nga 30,000 ku fa Havenzu, muuna wa Mutonga ya n'a yo sebeleza kwa Mahilo, kuli a yo fa Joyce a ce musihali. Pene ye ya yo fita ku Joyce, mi yena a yo kakamala ni yona. Joyce n'a na ni masheleñi a ku ca lico zazi leo, mi a Ntinu a a buluka cwalo. Habusa Ntinu a liba kwa Mahilo kuli a yo fa Joyce masheleñi a mañwi hape. Ntinu a sa fitile kwa sikolo sa Mahilo, Joyce a mu tambeka kapepa ka pene ya hae. Ntinu a komoka ni ku swaba. Ka pilu ya sina, Ntinu a seha ni ku biza Joyce kwa tuko, mi a mu kupa kuli a amuhele pene yeo, kakuli ne ku na ni baana ni basali ba n'a file pene ye likana ni yeo, kono bona ne ba mu sepile, mi ba ikungezi yona. Fo Ntinu n'a puma fela Joyce kabakala maswabi a ku hanelwa mpo ya n'a bata ku swasa Joyce ka yona. Joyce a lumela. Ya bata ku swasa tapi u beya bulo kwa kashuto ka hae. Ntinu a ambuka ku ambolisanga Joyce ka mazazi a malalu. Labune hape a ñolela Joyce liñolo la ku mu colaula ka bunde bwa sifateho ni muzamaelo wa hae. Joyce a alaba Ntinu kuli a ambuke ku ñolanga mañolo a cwalo, kakuli yena ne li musalaa mutu. Ntinu a zwelapili cwalo mane ku fitela fa n'a kutezi kwa Sisheke. Niha n'a li kwa Sisheke, Ntinu a ñolela Joyce habeli hape. Joyce ha n'a amuhelanga mañolo ao kwa musebezi n'a patanga. Ha se ku fitile likweli ze ketalizoho, Joyce a amuhela liñolo la kuli a ye kwa kosi ya ku pepisa basali kwa Livingstone, fa sipatela sa Batoka. Ha n'a ya kwa kosi yeo, n'a na ni ku fita ka nzila ya Sisheke kuli a te a yo fita ku bo mahe ba banyinyani kwa Maondo. Kwa Maondo ki kona ko ku bo ndata bo mahe. Mane ki kona kwa n'a hulezi ni ku kala ku kena sikolo mwa lapa la bo ma Kamwi. Zazi la n'a fundukile Joyce fa Mongu ku liba Sisheke, a yo lobalela fa Kalongola, kakuli mbasi ne i shwile. Ha se ku fitile mazazi a mabeli, ki ona ku taha hape ye ñwi, mi ki mona mwa n'a keni Joyce ku liba Sisheke. Mbasi yeo ne i fitile musihali fa Kalongola, mi ka nako ye ne ba izo fita fa Katima Mulilo ne se li manzibwani, mi pantuni ne se i tuhezi ku silisa. Ndu ya baenyi ne i tezi, mi ne ku si na kwa ku lobala. Pula yona ne i tomile maswe, mi ne i zwelela mwa Kapilibi. Joyce ni bahabo ba ziyeleha maswe. Kwa nalulelule, Joyce a hupula kuli a bonane ni Ntinu kakuli yena n'a zibahala mwa Katima. Joyce a kupa musizani ya n'a bizwa Nosiku kuli a mu sindekete ku muuna yo kwa museto. Ba ya mi ba yo fumana kuli Ntinu n'a li siyo kwa museto, n'a li kwa ndu. Zazi leo, n'a sa sebezi mi Joyce ni Nosiku ba liba kwa mandu a babeleki ba miseto. Ba si ka fita ni kwa mandu, Joyce a utwa linzwi la Ntinu fakaufinyana ni nwelo la bucwala. Joyce a sutelela kuli a bonise hande se ne si ezahala. Ka maniti, ne li yena Ntinu ya n'a ambola ni balikani ba hae ba nze ba nwa bucwala. Joyce a to yema fapil'a Ntinu ya n'a sa kozwi nyana, kono yena a palelwa ku mu beya libizo kakuli n'a si ka mu libelela. Ka ku sa sinya nako ni ku ikalelwa kuli ba ta uzwezwa ha ba liyeha, Joyce a itibahaza ku Ntinu. Ntinu a palelwa ku kolwa meto a hae kakuli n'a lata hahulu Joyce. Joyce a talusa Ntinu ka za ku tokwa kwa ku lobala. Ntinu a puma Joyce kuli kwa ndu ya hae ku kwaluluzwi mi musalaa hae n'a li teñi. Joyce a taba mi a kupa kuli ba ise teñi. Ntinu a supeza Joyce ni Nosiku ndu ye ne li fa buse bwa mukwakwa kuli ne li yona ya hae. Cwale Ntinu a ya ni Joyce kwa pantuni kuli ba yo nga libyana. Ne si niti kuli kwa ndu ya Ntinu ne ku na ni musalaa hae. Musalaa Ntinu n'a ile kwa Ngwezi, mwa Namibia, mi n'a sa na ni mazazi a mabeli kwateñi. Sa n'a bata fela Ntinu ne li kuli a fumane sibaka sa ku lika ku ba ni Joyce. Ntinu n'a na ni niti ye li, kambe Joyce n'a sa mu lati, n'a si ke a mu bata mwa Katima Mulilo. Mwa ndu ya Ntinu, ne ku siyezi fela munyanaa hae ni mwanaa hae wa mushimani, bao kaufela ne ba lobezi ka nako yeo. Ha se ba fitile mwa ndu, Ntinu a ya kwa musiyo ku yo lukisa hande mimbeta ye mibeli, wa hae ni wa baenyi. Foo, n'a itulisa mumbeta wa musalaa hae ni wa hae ili mwa musiyo wa hae tota. Joyce n'a libelezi ku bona musalaa Ntinu ha zwa kwa musiyo ku to ba lumelisa. Ntinu ha kuta ku zwa kwa musiyo, a to kwalula fela wayalesi ya maswaniso. Ha felize zeo, a nga libyana za baenyi ni ku li kenya kwa musiyo o swana. Hape Joyce a ikomokela kakuli luli musiyo wo ne li wona wa bañi ba ndu. Ha kuta lwa bubeli, Ntinu a ya kwa tafule mi a yo nangela lico ze ne li lukisizwe. A fumana kuli ne li buhobe ni busunso cwalo, mi a biza baenyi kuli ba yo lalela. Hañata Ntinu n'a canga ni balikani ba hae ha feza ku nwa bucwala. Ka nako yeo ha ba li fa tafule, Joyce a lumba Ntinu kuli ne li muuna wa ngana ya n'a sa lati ku kataza musalaa hae ha lobezi. Ntinu a menya fela. Nosiku n'a utwa zeo mi a bulela kuli, nihakulicwalo, ne ba lukela ku to ba fa fela lumela wa Makololo. Ntinu a buza kapa ne ba ta eza cwañi ha ne ba ta utwa kuli ha yo. Joyce a seha ni ku talusa kuli ne ba ta menuha kwa sitishini. Ba lalela hande, mane mbuu. Ha se ba felize ku lalela, Ntinu a taluseza baenyi kuli ba yo ipatisa mwa litapelo. Nosiku a itakaleza kuli a be yena wa pili ku yo tapa. Ntinu a supeza Nosiku kwa litapelo ni ku mu fa mulola ni taulo ya ku tapa ni yona. Niha ne ku li cwalo, Nosiku a kupa kuli a yo nga lika ze ñwi mwa mukotani wa hae. Ntinu a mu kenya kwa musiyo ni ku yo mu supeza fo ne li inzi libyana za bona. Musiyo wo ne u tezi libyana za mifuta-futa ze ne ba palelwanga ku lifela batu ba fa museto za n'a uzwanga Ntinu. Nosiku n'a li mwendi ki za n'a lekile Ntinu. Nosiku a ya kwa ku tapa, mi ha se a ile cwalo, ni Joyce a kupa kuli a yo ngelela za hae. Joyce ha kena fela kwa musiyo, ni yena Ntinu a kena, mi ha to fita a nata Joyce fa noka ni ku mu taluseza kuli n'a bonahala hande. Joyce n'a komokile libyana ze ne li mwa musiyo ku tula kwa zona. Foo Ntinu ha n'a mu natile fa noka, yena Joyce a bulela kuli haiba n'a ka zwelapili, n'a ka mu biha ku musal'a hae. Joyce a kupa Ntinu sibaka sa ku musinuha kuli a cince libyana. Ntinu a zwela fande ni ku yo ina mwa ndandulo. Nosiku ha sa felize ku tapa ni yena Joyce a ya, mi mwa musiyo kwa kena Nosiku. Ntinu n'a sweli fela ku hupula mwa n'a ka konela ku fumanela sibaka sa ku ba ni Joyce. Joyce ha felize ku ipatisa, a to fumana Ntinu ni Nosiku ba nze ba buha waelesi ya maswaniso. Joyce n'a ikutwa ku katala, mi a kupa ku yo boniswa mumbeta wa n'a swanela ku pumula ku ona. Ntinu a bulela Joyce kuli ne li ona o li kwa upa. Joyce a yema ni ku liba kwa mumbeta wo. Mwa ndandulo, Ntinu a buza Nosiku mwa n'a bizeza Joyce. Nosiku a talusa fela ka niti kuli ne ba zamaya fela mbasi iliñwi. Ka yona kalabo yeo, Ntinu a bona kuli kanti bunde bu sa li teñi, mi a yo kena kwa musiyo o muñwi ni ku yo yalela kwateñi Nosiku. Ha sa felize a kuta ni ku to talusela Nosiku kuli Joyce ne li mutu wa hae mi kacwalo yena u na mu lukiselize kusili kwa ku lobala. Nosiku a itumela mi a zwelapili ku buha maswaniso a mañata. Kwa nalulelo Nosiku a kupa ku fiwa sibaka sa ku yo pumula kuli a te a pakele. Haili yena Ntinu a liba ku Joyce mi a yo kena kwa likubo za hae. Joyce n'a li mwa mandingwe mi a hupula kuli ne li Nosiku. Ne ku si ka fita nako ni Ntinu a kala ku kataza Joyce. Ba tundana sibaka kono Joyce a palelwa ku itukulula mwa mazoho a Ntinu. Kezo ye ne ezahalile ya nyemisa Joyce kono ka bumai kwande ne ku nela pula ye ñata. Ni cwale Joyce ha se a tuhezwi ki Ntinu a kupa ku ziba kwa n'a lobezi Nosiku. Ntinu ya n'a sa tabile hahulu a supeza Joyce kwa musiyo kwa n'a inzi Nosiku. Nosiku a ikomokela ni ku hupula kuli mwendi Joyce u sabile ku pazulelwa ki lizazi mwa musiyo wa Ntinu musal'a hae a siyo. Haili se ne si ezahalile, yena Nosiku n'a si na hande liseli ka sona. Joyce n'a sa lati ku kutela mwa mazoho a Ntinu hape. Habusa Ntinu a lukiseza baenyi mukushuko ni za ku lwala mwa nzila. Joyce a hana ku ca, kono a taluseza Nosiku kuli a nge fela za ku lwala. Nosiku a caca hainyani ni ku lwala ze ne li lukisezizwe ku lwalwa. Joyce n'a sa nyemezi Ntinu ka kezo ya n'a mu ezize busihu, isi ka tumelelano. Ba funduka ku liba kwa mbasi isali kakusasa luli, mi Ntinu a ba sindeketa. Mbasi ya siliswa ka 06 hours, mi isali ka 07:30 hours, Joyce a fita fa Maondo. Kwa hae, Joyce a yo fita batu ba si ka ya kale kwa masimu, mi ba komoka ku bona muenyi isali kakusasa cwalo, ili ya zwa kwahule. Joyce a tola fela sunda kwa Maondo, mi a liba kwa Livingstone kwa kosi ya hae. Kosi ne li ya silimo si li siñwi fela, mi ne ku na ni pumulo iliñwi kasamulaho wa likweli ze 6. Ha se ku fitile sunda, Joyce ni ba n'a kena ni bona ba kala lituto za bona. Batili ne ku tabisa luli kwa baituti ku ipumana ba kala kosi ye ne ba ñolezwi. Kwa mafelelezo a kweli ya pili, Joyce a amuhela liñolo le ne li zwa kwa Sisheke ku Ntinu. Liñolo leo ne li talusa kuli Ntinu n'a na ni kosinyana ya likweli ze 2 fela kwa Lusaka. Kosi yeo ne i na ni ku kala ka Mbuwana ku yo fela ka Sikulu. Ye ne li yona nako yeo Joyce ni bahabo ne ba lukela ku pumula ni bona ka lisunda ze 3 fela. Joyce a alaba Ntinu ku mu kupa kuli a tuhele ku no mu ñolelanga ni kamuta. Joyce n'a ambolanga ni Kangoni fa telefoni zazi ni zazi. Mwendi Ntinu n'a tabela ku ezanga cwalo, kono kwa Sisheke ne ku si na matelefoni. Kupo ya Joyce ya kuli mañolo a Ntinu a fuame ne si ka teelezwa. Mañolo a n'a zwa ku Ntinu a ekezeha, mi n'a talusa za lilato la hae ku Joyce ni kuli kambe ne ku konahala Joyce a alabe nihaiba li li liñwi fela. Joyce a hana hape, mi a ina cwalo a sa alabi Ntinu. Nako ya ku pumula ha se i fitile, Joyce a zibisa Kangoni kuli n'a na ni ku itusisa nzila ya Sisheke hape. Ntinu yena n'a sa zibi zeo, kono ni yena n'a fundukile kwa Sisheke kasamulaho wa mazazi a 2 ku zwa fa n'a pumulezi Joyce. Limbasi za ku zwa Livingstone ku liba Mungu ne li fumanwa ka butata. Kwa Malamba ki kona ko ne li kwelelwa limbasi zeo. Ntinu n'a na ni munyan'a hae ya n'a ina fa ndu ya namba MA 9652 mwa Malamba. Ki mukwa wa batu ba mba iliñwi, ku sa fitelelana haiba yo muñwi a pila mwa sibaka seo mutu a potela. Ni Ntinu a liba kwa Malamba ku Imikendu. Mota ya n'a zamaya ku yona Ntinu ne li ya musebezi, kono ne li yena ya n'a laela ko i na ni ku fita, ya n'a zamaisa ne li usili. Mota yeo ya to lobela kona fakaufi ni siteshini sa Malamba. Ka yona nako yeo, Joyce ni ba n'a ya ni bona kwa Mungu ne ba pota-pota bukaufi ni mandu mo ku utiwa macembele ba ba si na bahabo bona. Mutu ha liba kwa mandu a manamba a kala ka MA, u lobela hona foo kona. Mota ya Ntinu ha i to loba kona, Ntinu a bona Joyce a ndombyaela fahal'a mukwakwa wo ne u liba kwa ma MA. Ntinu a bulelela muzamaisi kuli a te a yeme ha se ba fitile fakaufi ni batu bao. Ndilubile a eza sina mwa n'a laelezwi. Joyce ni ba n'a zamaya ni bona ba komoka ku bona mota ye to ba yema kwatuko cwalo. Joyce ha yo likelete, ki ku Ntinu ya n'a bonahala ku taba hahulu. Ntinu a buza Joyce se ne si ezahala Labutanu kwa manesi. Kalabo ne li kuli ba pumuzi, mi ne ba libelezi libasi za Mungu ka nzila ya Sisheke. Ka ku sa sinya nako, Ntinu a taluseza Joyce kuli yena ni bahabo ne ba ya kwa Lusaka. Kasamulaho, Ntinu a laeza kuli n'a na ni ku to fita fa siteshini sa Malamba pili a si ka ya kale kwa Lusaka ku bona kapa Joyce n'a fundukile. Ntinu a fa Joyce 50,000 kwacha kuli a nwe Fanta kapa Coca-Cola. Ne ku li hahulu butata kuli Joyce a hane masheleñi ao fapil'a ba n'a zamaya ni bona. Ntinu n'a ambolisa Joyce sina wahabo ili ya lateha hahulu. Ntinu a liba kwa ndu ya Imikendu. Joyce a ikomokela hahulu, a ipumana a li mwa butata bwa Ntinu hape. Niha ne ku li cwalo, Joyce n'a si ka lemusa ba n'a zamaya ni bona kapa ku ba zibisa mwa n'a bizeza Ntinu. Ba zamaya mane ku yo fita fa siteshini sa limbasi se ne si li fakaufi. Ntinu n'a si ka yo ina nako ye telele kwa ndu ya Imikendu. Ha kuta, a peta taezo ya hae mi a yo kupa Joyce kuli kambe n'a ka yelela ni yena kwa Lusaka. Joyce hape a palelwa ku hana, kakuli pili Ntinu a si ka fita kale, n'a taluselize ba n'a inzi ni bona kuli mbe si ku tokwa hande pene, n'a ka ya ka ya Lusaka. Cwale fo Ntinu ki yo a sepisa ku yo zamaisa Joyce mwa mbasi yale ya limbombo. Luli Joyce a bona fela kuli bunde ne li ku eza ona cwalo fela, kakuli ni tala ne se i sutelela ha n'a ka ina hape mazazi mwa Libingi. Ntinu a taba hahulu ha utwa Joyce a lumela ku ya kwa Lusaka, mane ki ya fa ni ba n'a fumani ni Joyce masheleñi a eza 5,000 kwacha mutu ni mutu. Bona bao ne li babeli, mi ba siyala ba itumezi kwa sishemo sa muuna yo ye ne ba sa zibi libizo. Mwa Lusaka, Joyce ni ba n'a zamaya ni bona ba yo fita ka 16:34 hours, mi ba yelela fela kwa likelelo la limbasi za limbombo ku yo lekela Joyce tikiti ya habusa. Joyce n'a li mwa singanyenganye hape. N'a ta yo lobala kai, ni ku ca kai? Ha se ba lekile tikiti ya Joyce, mota ya liba kwa ofisi ya ba miseto ya Zambia. Teñi, Ntinu a yo siya Land Rover ni ku nga mota isiñwi. Joyce a komoka ha utwa Ntinu a laeza Ndilubile kuli u ta yo mu fumana ni Joyce kwa hotela ya Pamozi mwa musiyo wa namba 626 kapa kwa licelo. Ndilubile ni ba bañwi ba siyala, mi foo cwale muzamaisi ne se li yena mutompehi Ntinu ka sibili. Mota ya mata ka mukwa o munde luli, mi ku tokwa ni sibaka ba kena mwa Pamozi. Ha fitile, Ntinu a kupa ku fiwa kii ya musiyo wa n'a bulelezwi kwa ofisi, mi musizana ya n'a amuhela baenyi a ceka mwa libuka za hae, mi a fumana libizo la Ntinu. Kii ya namba 626 ya fiwa Ntinu, mi ba nanulelwa libyana za hae ni za Joyce ku liba kwa sikwepe. Ntinu a sina fa likunupo za sikwepe ku si biza, mi sa fita kapili ni ku to kwaluha. Joyce n'a sa ikomokezi fela, a nza tabela hape ku bona mo ku inezi mwa Pamozi. Bati sikwepe sa ba nanula ni ku yo ba fitisa kwahalimu ko ne ku fumaneha musiyo wo. Ne ba si ka yo ina mwa musiyo sibaka, mi Ntinu a lizeza ba hotela foni kuli lico za bona li iswe kwa musiyo wo. Ntinu a kupa kuli Joyce ba ye ba yo tapa hamoho. Joyce a hana, mi Ntinu a yo tapa a li nosi, ni yena Joyce a ya kasamulaho a li nosi. Joyce ha zwa kwa ku tapa, a to fumana Ndilubile a inzi mwa sipula. Ba itumelisa hape, mi Joyce a kutela mwa litapelo kuli a yo tola mafula, a utwa ba ne ba tisa lico inge ba keni. Ntinu n'a tabile hahulu, mi a fa Ndilubile 30,000 kuli a yo ca buhobe mwa licelo la hotela. Joyce ha zwa kwa ku tola mafula, a to fumana Ntinu a li nosi hape. Joyce a makala hahulu ni ku hupula kuli mwendi ne se li yena ya na ezezwa zeo kaufela. Ntinu a ca lico za hae, mi a siya Joyce kuli a pumule, kakuli yena na sa kuta kwa ofisi ku yo nga mapepa a musebezi. Joyce a buha hape wayalesi ya maswaniso a li nosi. Kwa nalulelule a kala ku hupula za musipili wa hae, mi a kala ni ku ozela, mane a kwashama fa mumbeta ku ya fa buloko, a si ka tubula ni liapalo. Ne ku na ni mimbeta ye mibeli mwa musiyo wo mo. Ha ku se ku fitile hola, kwa ngongota Ndilubile fa munyako, mi Joyce a mu zibisa kwa na ile Ntinu. Ndilubile a itumela ni ku laeza kuli na latela Ntinu kwa ofisi hape. Isali ka nako ye swana, ni wa mikeke ya lico a to esha ku to nga za hae. Ne se li busihu, mi Ntinu a to fita a shimbile libunda la mapepa a mafubelu a na na ni milaini ye misweu ni ye minsu. Joyce a mu lumelisa, mi ne ba si ka ambola ni sibaka, ba kwala wayalesi ya maswaniso ni ku ikabela mimbeta ku lobala. Busihu bwa ba bo bukuswani hahulu ku Ntinu kuli ha yo talima fa waci ne se li 04 hours kakusasana, mi na ozela maswe. Joyce yena a zuha ni ku yo tapa ku litela fela kuli a funduke. Ni foo kezo ya Ntinu busihu ne si ka tabisa Joyce fela, na ziyelehile luli. Ntinu ni yena a zuha ku yo tapa ha i to eza 6:30 hours, ka 7 hours sibeli sa bona ba ya kwa ku kushuka. Ha ba zwile kwa licelo, ba kuta kwa musiyo wa bona ku yo nga libyana. Ntinu a tubeta Joyce fa lilama ka busafa. Ntinu a fa Joyce 60,000 kwacha ya ku itusisa ni ku cela mwa musipili. Ka 07:45 hours, Joyce na li kwa siteshini sa limbasi za limbombo. Mbasi ye ne i ya kwa Mongu ni yona ne se i fitile, mi Joyce a yo kenelela fela mwateñi. Ntinu a kuta a tabile hape. Mbasi ya yo fita kwa Mongu ka 16 hours, Joyce a liba kwa ndu ya bahulwani ba hae bo Malikiso ye ne li bukaufi ni hotela ya Lyambai. Ku bo Malikiso, Joyce a yo fumana mutu wa ku mu sindeketa kwa ndu ya hae. Kangoni a yo taba hahulu ha to bona musalaa hae a punya. Joyce a puma Kangoni kuli na zamaile ni dokota wa musali ya na zwa kwa Livingstone. Kangoni na si na taba ni zeo, yena na tabezi fela ku bona musalaa hae. Joyce yena na shwa fela ku inyaza ka bumaswe bwa na ezize mwa nzila ya hae ya ku ya ni ku zwa kwa Livingstone. Kasamulaho wa lisunda ze talu, Joyce a kuta kwa ku feleleza kosi ya hae. Ha na kuta kwa Livingstone, Joyce na kutile ka nzila ya Sesheke. Foo na si ka bonana ni Ntinu, mwendi kakuli mbasi ne i zamaile hande ni ku yo fita isali ka lona lizazi leo. Kwa sikolo, Joyce a yo fumana liñolo le ne li zwa ku Ntinu le ne li talusa kuli na bata kuli a te a yo mu potisa mwa Caprivi ha na ta ba ni nako. Joyce a alaba Ntinu kuli nako ha na ku ba ni yona konji ka Ñulule ha na na ni pumulo ya sunda kasamulaho wa ku beleka busihu sunda mutumbi. Joyce hape a zibisa Ntinu kuli yena na si na pasipoti ya ku isa mwa Caprivi. Ntinu yena a yo taba hahulu ha yo amuhela liñolo la Joyce, mi a ñola ku taluseza Joyce kuli za pasipoti ne si za butokwa ha zamaya ni yena. Ñulule ha i fita, Joyce a ya kwa Sesheke, Kangoni a sa zibi. A yo fita kwa Maondo, a ina fela mazazi a mabeli, mi a taluseza bo mahe ba banyinyani, bo Makamwi, kuli yena na ya kwa Caprivi. Ha zwa fo, Joyce a liba kwa nkambe ya Sesheke, mi a yo sila manzibwana ku ya kwa Katima Mulilo. Ntinu na litezi Joyce fa linwelo la bucwala fale fa na kile a mu fumana kwa lwa pili. Ne ku si na butata kwa kuli Ntinu ni Joyce ba bonane, kakuli fa linwelo fo batu ne ba nwelanga fande mwahali ku cisa. Joyce a lumela mane ni ku nwa bucwala bwa sikuwa bwa na mu file Ntinu. Mane Joyce na mizize totulalu tumosi zazi leo. Ka nako ni lizazi la na ilo ya kwa Katima Mulilo lwa bubeli Joyce, musalaa Ntinu na li teñi, nihaike na sa zibi ze ne kile za ezahala. Ka ku sepa ni ku ziba kuli musalaa hae na si na sa ziba, Ntinu a ituma pilu ku isa Joyce kwa ndu ya hae, kono pili a si ka eza cwalo, Ntinu a ya ni Joyce kwa ndu ya malobalo a muso. Teñi a yo lifa penenyana ilikuli a ambole hande ni Joyce. Joyce ha na liba kwa malobalo a muso, na sa kozwi, mi ba zamaya ka ku siyana ni Ntinu. Joyce na kalile ku ya pili, mi Ntinu a mu latelela. Ne ku si na kamunu ya na kona ku lemuha kuli Ntinu ni Joyce ne ba zibana hande-nde-nde. Kwa ndu ya malobalo a muso, Joyce ni Ntinu ba yo ca bunca ni ku ambolisana ka za musipili wa ku liba Caprivi habusa. Ntinu a kupa Joyce kuli ba ye kwa ndu ya hae ku yo kushuka ni ku lobala. Joyce a hana ku yo lobala kwa ndu ya Ntinu, kono a lumela ku yo kushuka teñi. Ha ba yo fita kwa ndu, musal'a Ntinu a ba amuhela hande. Ntinu n'a taluselize musal'a hae kuli Joyce ne li kaizel'a mulikan'a hae ya n'a izo mu amuhela kwa Kaoma. Musal'a Ntinu ne li yo muhulu ku Joyce kwahule-hule. Ka ku ba Mulozi ya utehile, a tokwa ku isa pilu ku za mihupulo ye ne i ta ba mwa lipilu za ba banca. Ba ambolisana ka nakonyana, mi Joyce a menuha ku liba kwa ndu ya n'a lobala teñi, yona ya muso. Ba kena mwa naha ya Namibia, ili mwa Caprivi. Habusa Joyce a ya kwa museto, mi a yo fumana Ntinu sina ka mo ne ba lumelelanezi. Ba kena mwa naha ya Namibia, ili mwa Caprivi Strip. Ba yo leka lika ze ñata ni ku yo ca ze ñata ni ku yo nwa tunamala. Nihaike Ntinu ni Joyce ne ba fundukile ka 8 hours ku zwa fa museto, ba yo kuta manzibwana luli. Joyce n'a tabile hahulu ka lieto la hae leo la ku zwa Katima Mulilo ku ya mwa Katima Mulilo wa Caprivi. Teñi, a yo bona mantolo a n'a nz'a utwanga ku bo ndat'ahe mane ni mubuyu o mutuna wo ne u itusiswanga sina tolongo. Ha ba kutile mwa Katima Mulilo, Joyce ni Ntinu ba fitela kwa n'a lobala Joyce pili kuli ba ambole lwa mafelelezo, kakuli Joyce n'a na ni ku kuta kwa Maondo habusa ku ya ka mwa n'a laezelize bo Makamu. Kwamulaho wa ku funduka kwa Ntinu ni Joyce, musal'a Ntinu n'a utwile kuli muun'a hae n'a ile ni musali u sili mwa buse. Musal'a Ntinu a tokwa ku tokomela hahulu kuli muun'a hae n'a kuta nako mañi. Kaniti luli Ntinu ni Joyce ne ba si ka kena mwa butata bwa ku swaleha, kakuli muñ'a muuna n'a si ka isalisa pilu. Ntinu n'a izo ikuteka hande kwa ndu ya hae a si na ya mu zungubaza kuli ne ku tile cwañi kuli Joyce ya n'a amuhezwi hande a si ke a laeza ha n'a kuta habo. Taba fela ki kuli Katima Mulilo ki sibaka se sinyani hahulu mwa Sesheke, mi Joyce n'a sabile kuli mwendi musal'a Ntinu n'a zibile, mi n'a ka yo mu sela mezi a bilisizwe. Joyce a ya cwalo a si ka laeza nihainyani. Kwa Maondo, Joyce a yo lekisa ze ñwi za lika za n'a izo leka mwa Caprivi ku bo ma Kwaenisa ba ne ba na ni kantolonyana fa tuko a sitishini. Bao ba itumela hahulu, kakuli ne ba boni mutu ya n'a ba ambota ni za kwa Mungu ko ba simuluha. Bo Makamu ba tabela hahulu poto ya Joyce, kakuli bona ne ba hupula kuli n'a se a ba lata hahulu ka ku ba lekula nako ni nako mwa fitela nzila ya Sesheke. Kuti mane, ni Kangoni kwa Mungu n'a amuhezi liñolo le ne li zwile ku Joyce ku talusa kuli n'a ile kwa Sesheke ku yo bona bo Makamu ni ba bañwi kwa Maondo. Tubyana twa n'a lekile Joyce mwa Caprivi ne tu li twa ngana, mi ne ku na ni masila a ku apala busihu ili a mande. Mafula a ku apesa masuso ni ona n'a li teñi, sihulu ale a bizwa kobo ni a mañwi. Joyce n'a bulukile zeo mwa musiyo o n'a lobala ku ona, mane zazi le liñwi a to a tambeka muuna ya n'a ya kwa Mungu kuli a te a yo fa Kangoni, kono ka bumai Mungole a yo a isa mwa Nakuwana. Joyce ha n'a izo fita kwa Mungu, a yo ikomokela fela ku yo utwa kuli kobo ne i si ka yo fita ku Kangoni. Mungole n'a zibwa kwa n'a ina, kono ne ku si na tuso ya ku mu buza. Kasamulaho wa likweli ze ne, Joyce n'a felize kosi ya hae mwa Ñulule. Joyce a ya pili kwa Sesheke ku yo bona Ntinu. Liñolo la n'a amuhezi Kangoni ne li talusa kuli Joyce n'a li kwa Sesheke ili kwa Maondo, kweli mutumbi. Joyce n'a nz'a yanga kwa Sesheke ku yo potelanga Ntinu sunda ni sunda. Ntinu n'a zwanga kwa Katima Mulilo ku yo kopanelanga ni Joyce mwa nkambe ya Sesheke. Ze ne li ezahalanga mwahal'a Ntinu ni Joyce ha ba li mwa nkambe, li zibwa fela ki bona shangwe. Ku ya ka mabulatwi a ba ne ba bonanga ni ku ambolanga ni Joyce mwa Sesheke, kweli ne i bonahalile inge ki sunda fela, imbo kaufela ki ku ikola ko ne ba ikola. Ka Yowa silimo se ne si tatama, Joyce a yo fita kwa Mungu, mi Kangoni n'a ilo mu amuhela kwa sitishini sa limbasi. Ne ku li bunolo kuli Joyce a kwele mwa limbasi ku zwa Livingstone, kakuli n'a si na tubongo-bongo to tuñata, n'a na ni liapalo fela ni tukubo hamoho ni tukeke to tu balwa. Zeo za iswa kwa komboni ya Yeta kwa n'a ina Kangoni ka nako yeo, mi ba yo taba hahulu sibeli sa bona. Ka nako kaufela ne ba talimana kwa meto ni ku buhana ka lilato le lituna. Ha se ku fitile kweli, Joyce n'a na ni ku kala ku sebeza hape. Ne ku si na butata ku fumana sibaka kwa Liwanika. Ka nako kaufela Joyce n'a ikumbutanga manesi ba bapepisi ba ba fa sipatela sa Liwanika, mi konji kwa n'a ilo nga kosi yeo ha n'a nz'a li kwa Liwanika cwalo. Joyce a taluseza Kangoni kuli mazazi a mañwi u ta yanga kwa musebezi busihu ku ya ka milao ya liluko la makete. Kangoni a itumela ni ku sepa kuli u ta yo mu nganga ni ku mu sindeketa ha sebeza busihu cwalo. Ka zazi le liñwi Joyce a nga mpokisi mwa n'a longile libyana ze ñwi mi a kala ku li longola. Ha nze a longola cwalo, imvulopu mwa n'a beile mañolo a n'a zwanga ku Ntinu ya longoka ni yona. Joyce a tula pilu ni ku lika ku i kasha ka lihutu kuli a i pate, kono ne ku palile, kakuli ne i wezi fa ngandaleza. Kangoni n'a lapami fa mumbeta, a nz'a talimezi za n'a eza wahabo. Kangoni n'a sabile ku tusa Joyce kwa ku longola kabakala ku saba ona lika ze cwalo. Ha se a lemuhile kuli imvulopu ne i na ni koli, Kangoni a kutumana ku bona mwa n'a ka ezeza Joyce. Joyce a ituma pilu ni ku nopa imvulopu ku i poseza mwa mpokisi mo ne i zwile ka bubebe bwa lumonyi. Fa n'a ezi Kangoni konji ku sa pazuha mbo ki ku nyema. Ka pilu ya sinna, mucaha wa batu a tokwa puo ni ye kana, kono a lutula meto kuli a bone ko i ta beiwa mpokisi yeo, ilikuli a te a bone se si li mwa imvulopu moo Joyce a siyo. Ze tuna za n'a bata Joyce mwa mpokisi ne li makatulo a hae a mafubelunyana a kwa musebezi. Makatulo n'a li teñi, mi cwale a a nga ni ku kala ku a pukuta maluli. Pukute, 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 kuli mwendi Kangoni u ka swana a yema ilikuli Joyce a yo cisa kapa ku pata envulopu ya mitolo yeo, Kangoni kona a palela fa mumbeta. Kwa nalulelule Kangoni a eza inge ya yema ku ya kwa ndandulu. Joyce ni yena a yema ku eza inge ya bata ku ya kulo. Foo, sa n'a bata fela Joyce ne li ku bonisisa hande kuli Kangoni u ta ya buhule bo bu kuma kai ku zwa fa ndu ilikuli a ipuluse ka ku cisa kapa ku yumbela envulopu mwa simbuzi. Kangoni n'a si ka zwela ni kwande, a yo talima fela fa waci ya fa limota mwa ndandulu mi a kupa Joyce kuli ba ye kwa Mandanga ku yo lekula bo malumahe Joyce bo Wamulwange Siyunyi. Kupo ye ya fa Joyce muhupulo o munca wa ku lika ku pata envulopu yeo ya butata. Ka linzwi le li talukile hande la sisali, Joyce a sheshelela kwa musiyo a shungile sitenge sa hae hainyani mi a li, "Yela mina, ha mu ni litele pili ni yo beya siponkisi sa bikatulo se kwa musiyo wa banana kwale. Kafa ku luna sa sinanisa fela." Ka ku ziba se ne si lukela ku ezahala, Kangoni a lumela mi a yema kwatuko a munyako kuli a bonisise hande se si ka ezahala kwa envulopu. Joyce a liba fela kwa pokisi ni ku yo nga envulopu ku i beya mwa bulauzi ya n'a tinile ni kihona a eza inge ya lika ku nanula mpokisi pili a si ka kupa kale Kangoni ku mu tusa. Kangoni ha s'a kupilwe a taluseza musalaa hae kuli bunde ki ha ne ba ka ya pili ilikuli zeo za ku tundanisa mabokisi li to petwa kasamulaho. Joyce a lumela ka tabo. Bateelezi bahesu, buka ki Weleyange, Linyalo le si na Mioko, ye ñozwi ki bo Mundia Mwendende. Pili ba si ka zwa kale mwa ndu, Joyce a eza inge ya n'a bata ku kena mwa kandu ka matali, kono hape a to ica matilikuba fatuko a munyako wa musiyo wa banana. Nto ya n'a ezize ki ku ikomokisa kuli inge ya n'a utwile sika se si sholokota kwateñi mi a kwalula munyako ni ku kena kwateñi. Ha yo fita a nga envulopu ku i beya kwatas'a mumbeta o ne u si na balobali ni ku zwela fande kapili-pili. Kangoni n'a sweli fela ku ipulela mwa pilu kuli, "Zwelapili mulikani, za hao li fa lisila le lisweu mi li ka nopwa sina nda." Batili Joyce yena n'a bona kuli wa punyuha mwa butata bo bu batile ku mu kenela bwa ku swaleha ni mañolo a zwa kwa linyazi. Mwa musipili wa ku ya kwa Mandanga ku zwa Yeta, Joyce a ikeza hahulu bumenemene bwa ku lika ku shela Kangoni kwatasi ku utwa kapa u lemuhile sika kapa mane u nyemile. "Darling, kiñi ha mu sa buleli? Mu shwile tala nji?" Kangoni yena a menya ka butali ni ku alaba pulisi wa hae kuli u tabile fela ni ku cisa hahulu lizazi leo. "Awa wahesu, lizazi li cise li mane, na ha ni koni ku palelwa ku mi ambolisa. Esi mwendi ha mu ikutwi hande mwa mubili." Hape ni fo Kangoni a latula kuli yena n'a iketile hande, mi n'a sweli fela ku buha musalaa hae mwa n'a zamaela ka bukwae. Joyce ha utwa cwalo a ba ni tumelo ye li, Kangoni ha ku na sa n'a boni, mi ba zamaya ba picauka lishabati mwa kanzila ka ne ba itusisa mane ku yo fita kwa ndu ya bo Siyunyi. Ka nako ye ne ba fitile bo Joyce ni Kangoni, bo Siyunyi ne ba sweli ku ipatisa mwa litapelo. Ka ku talima fande mo ne ku bonahalela, bo Manangana, basali ba bo Siyunyi, ne ba li siyo fa ndu. Mikeke ne i yanehilwe fa kalani fande, kono fo ne ku yaliwanga museme musihali ne ku bonisa kuli zazi leo ne ku si ka ina mutu. Niha ne ku li cwalo, bo Joyce ni bakubona ba ngongota mi ba fumana bo Manangana ba kwashami mwa sipula se situna. Nangana ni yena n'a itobalezi fa kaseme fakaufi ni bo mahe. Bo Manangana ne ba zuhile ba sa utwa fela mutu ya n'a ngongota, mi Joyce ya n'a li kwapili ha kena a to ba taluseza kuli n'a zamaya ni makwenyana a bona. Kapili ba zuha ni ku nanuha ku yo tapa kwa pata ku zwisa buloko mwa meto. "Ha ba kene tate, mane mu shwile muima njinji ba ku luna." Bao ne li bo Manangana ku Kangoni. Ha se ba lumelisani, ba ambola ze ñata za ku cisa kwa lizazi, mane bo ma Nangana ba talusa kuli ne li lizazi le ne li tisize kuli bona ni Nangana ba to ipumulela mwa ndu ni kuli bo ndate Nangana ba ye mwa litapelo ku yo ipatisa. Luli, ona ne ku cisa maswe, kono mwa ndu ne ku isiyela hainyani. Kwa nalulelule bo ndate Nangana Siyunyi ba to fita ku zwa kwa ku tapa, ba apesizwe ki lumenyo kwa pata, ku bonahala kuli ne ba utwile za makande a lizazi a ne ba ambola baeti ni bo ma Nangana. Ne ba si ka yonga nako kwa musiyo, mi ba to ina kwatuko a Joyce ka busafa ni ku mu bulelela ka lisheha kuli a yeme, a ye mwa sipula si sili, bo Kangoni ba si ka lwana kale. Kaufela ba ne ba li mwa ndu, kwanda Nangana ya n'a sa ondile, ba seha hahulu. Zeo ha li felile, bo Siyunyi ba lumelisa baenyi ka tabo ni ku ba lekula. "Lwa zuha hande sha, lu iketile fela, lu itekulela fela mina kwanu." "Luna konji lizazi la silimo se, ku babula," kwa alaba bo Siyunyi. "Ni bona ba bulela fela, ona nzila ye kaufela ne ba bilaela lizazi ku cisa," Joyce a bulela anza a menya. "Eeni, ndate. Mina mu lile kuli kena musihali cwana wa pila, esi mwendi mu tile ku to zeka taba ye tuna, kono kuli ki ku lu hupula fela kafa, Joyce, bulela hande." "Kauke, ha ku na se siñwi, mane bo Kay ki bona ba ba bulezi kuli lu to mi bona ha lu fumani nako cwana, kakuli kamuso na kala ku sebeza busihu hape." "Haiba ku cwalo, ki hande, mina mu li manyalo a Zambia a konahala. Zazi ni zazi muuna u so tangiseza musali ku bahabo kuli ba yo utwa za ezize kwa musebezi la buitamaeli, nihaike fokuñwi ki basali ba ba yo biha ze ba ezize bo bwana." Manzwi a bo ma Nangana ao a mafelelezo a taba Joyce ni Kangoni kwa lipilu, nihaike mañi ni mañi n'a na ni kunutu ya hae. Kangoni n'a batile ku bulela se siñwi, kono a kuza fela ni ku komoka ku butali ni ngana ya ba bahulu ka za manyalo. Kono Joyce, ka ku lika ku swala-swala Kangoni fa meto ni ku ikutwa bufosi, a bulela a li, "Awa ima, mina mu li litaba zeo li kalanga ona zazi la fita musali mwa lapa la muuna." "Fa luli ni kali ya hae fa toho. Basizana ba kacenu ba tata maswe, sihulu ona cwalo mina mu zwa kwahule, mwendi ona koo hape ne ku na ni Mubemba ya n'a sweli ku mi puma-puma." "Ha! Batili. Luna manyuku-nyuku a lu babali, bo Kay inge ba li teñi," kwa alaba Joyce. Bo ma Nangana ba buza Kangoni kapa n'a ka kona lubasi lwa bona ku lu uta sina mwa n'a sepiselize bo Mukunyandela Kangoni. Kangoni a alaba kuli u ta kona. Hape ba ekeza ba li, "Tate, esi mwendi mu bo silupula kwa basali?" Kangoni a hana ni ku talusa kuli yena mane ni mo i lemelwa pafa n'a sa zibi. Bo Siyunyi ba itumela ha ba utwa cwalo, mi ba talusa kuli ha ku na taba mwa linyalo ye sa feli ka ku ambolwa. Swalelano ki ona mulyani o mutuna mwa linyalo. Ze ha ne li ambolwa, Joyce n'a hupula envelopu ya n'a patile kwa ndu. Kangoni ni yena n'a sweli ku nahanisa kwa n'a kona Joyce ku pata envelopu mwa musiyo wa banana. Batili luli, litoho za zingulukiswa ki minahano ye tinkanya boko. Bo ma Nangana ba yema ku ya kwande, mi ba yo tisa likomoki ze ne ze tuna, ni kahwana ka maheu a mande a mauza. Maheu ao n'a bilile hande, mi n'a bata poo. Ba to a beya fapil'a Joyce kuli a fe sicaba. Joyce a swala kahwana kao ka lizoho li li liñwi kuli a sele mwa tambula ya bo Siyunyi pili, kono bona ba mu kalimela ba li a fe baenyi pili. Kaufela ba seha, mi ni yena a menya ni ku eza sina mwa n'a bulelezwi. Kaufela bona ha se ba filwe litambula za bona, ba kala ku nwa, mi ni makande a ekezeha. Kono ha ba yo feza kahwana kao ne se li manzibwani luli, ni baenyi ba laeza ni ku kuta kwa Yeta. Bo ndate ni ma Nangana ba sindeketa hainyani feela, mi ba ba siya kuli ba nyangufe. Haili bona bo mutu ni musalaa hae ba yo kena cwalo mwa komboni ya Yeta, ba sa ambolisani hande. Ba sa fitelela feela ndu ya pili, musali ya n'a sebeza ni Joyce kwa sipatela, nihaike yena ne li mufiyeli, a kupa kuli Joyce a fite ku yena a mu yangele muloho. Ka ku lata ku pila ni batu, a lumela mpo yeo, mi a ya nosi kwa ndu yeo. Kangoni yena a shakula ku liba kwa ndu ilikuli a te a yo fumana kwa n'a patile Joyce envelopu. Joyce n'a na ni sepo ye tuna kuli Kangoni n'a sa zibi za envelopu ka ku tala, kono ni kacwalo a ina a nze a sweli fela ku lapela kuli Kangoni a si ke a kenelwa ki bumai bwa ku ziba za envelopu. Kwa musiyo wa banana, Kangoni n'a izo fafata mwa likubo za banana, kono a tokwa ku fumana se siñwi. Mane a zwela kwande hape ku yo nahana, mi ha kutela mwa ndu, a to ba ni muhupulo wa kuli mwendi envelopu ne li kwatas'a mumbeta, kakuli Joyce n'a lata hahulu ku beyanga neba masheleñi kwatas'a mumbeta wa n'a lobala. Kangoni ha yo nanula matresi ku yo fumana envulopu ya n'a boni kwa musiyo Joyce ha n'a nga makatulo, ki yeo ya li ku tunumana sina ndombe ya mulungu. Kangoni a ekeza hahulu ku nyema kuli mane ni mwa mba ya hae ki mo ku eza inge mwa liñope, mo ku pila ñulutu ya ndombe. Ha s'a li sweli mwa lizoho, a lemuha kuli ni envulopu yeo ne li ya kwa Customs and Excise. Kangoni a yo kena kwa musiyo ni ku yo lapama fa mumbeta ka mizuzu ye mine, kihona a zuha ku yo i pata ku sili ni ku kuta ku to litela Joyce. Joyce ha fita, a kala fela ku toma mupika wa buhobe fa liso, mi kihona a swala za ku apeha busunso. Joyce ha n'a sweli ku eza ze kaufela, n'a itumela ku Mulimu ya n'a mu pulusize mwa butata bwa ku sinyeha libizo. Ha felize ku toma lico fa tafule, a yo biza Kangoni kuli ba yo ca buhobe, mi ka pilu ya sina a yema ni ku yo ca buhobe. Kangoni n'a ñwatile fela halalu mi a ikutwa ku fipelwa mwa moya. Joyce a komokela fela mwa pilu ni ku kengela, kapa Kangoni n'a se a lemuhile se siñwi hape. Ka ku ya ka mwa n'a hupulela Joyce, Kangoni n'a sa koni ku ziba za envulopu a talife a mane. Kono shangwe Aluyana ba lokile ba kale kuli, Imwala ne mata lulenda, Nyambe twala moyo. Taluso kikuli mulimi yena u ziba za fa siyezi simu ya hae, kono Mulimu yena u ziba mazazi a siyezi mwa bupilo bwa luna batu. Kangoni ha n'a zwile fa tafule, n'a ile ku yo lapama hape fa mumbeta sina pili. Ka ku tiya fela pilu, Joyce a liba kwa n'a i patile envulopu mi a yo komoka a fumana kuli ne i siyo kwateñi. Apwa, malen'a ka! Ze ki ze ka ni pilisa na mwan'a Mukunyandela. Joyce a ikomokela a li kwahezi lishumi. Ka ku itiisa fela, Joyce a liba kwa musiyo ni ku yo ina kwatuko a Kangoni ya n'a lapami fa mumbeta. Kangoni a kala ku fufulelwa maswe sihulu ha lemuha kuli n'a si ka ziba kale ni makande a n'a li mwa envulopu mo. Feela, mwa n'a boniseza Joyce, envulopu ne i shimbile ze tuna luli. Ka ku lika ku bona butali bwa Joyce, Kangoni a buza musal'a hae za n'a til'o inela cwalo kwatuko a hae. Kanti ze mu til'o ni sindimanena cwalo inge limbongola la fa noka ki sikamañi? Joyce yena, ka ku ziba niti ye li yena wa muuna n'a mu sheununa fela, a palelwa ku alaba ni hainyani. Joyce a inyongamena sibaka se sitelele a si na za n'a nahana, kono n'a mbomokile fela hona cwalo sina nto ye betilwe fa kota. Boke, mu ni swalele luli wa lilato. Ni na ha ni zibi mo ne ni libalezi. Ki kahoo mu boni keyala ya mulikan'a ka Nakamai fahalimu a envulopu. Zeo ki za mina mama. Haili na, ha ku na se ni ziba, mane hape mwa ni komokisa ha mu kupa swalelo ku na. Ka ku palelwa ku ziba sa ku eza, Joyce a inyongamena cwalo a nz'a lika ku fumana za ku bulela hape. Kwa n'a sa kutumani cwalo Joyce, Kangoni a yema ku liba kwande. Kasamulahonyana Joyce a yema ku yo nangela mwa lihaulo kuli a bone kwa n'a libile Kangoni. Kangoni n'a bonahala ndombi a yela mwa mukwakwa o liba kwa masintolo, kakuli mwa mukwakwa moo ne ku si na malaiti, Kangoni a patwa kapili ki lififi. Joyce a mu latela ka butali kuli a bone se ne si ezahala. Kangoni n'a ile yo yema fatuko a manganandila a mukwakwa o ne u ya kwa Lusaka. N'a ngile fela mizuzu ye sikai, mi a kala hape ku menuha ku liba kwa ndu. Joyce ha s'a lemuha kuli Kangoni n'a kuta kwa ndu, a sheshela ni ku yo kena mwa ndu ku yo libelela wahabo. Ha n'a nz'a kutumani cwalo, Kangoni n'a hupuzi kuli a sa yo fita fela a yo bala ze ne li mwa envulopu kaufela, ilikuli a be ni liseli kwa lika ze ne li lobile musal'a hae pilu. A to kena mwa ndu, Kangoni a liba kwa n'a patile envulopu mi a yo i longa mwa pokoto ya paka ya n'a tinile. Ha s'a ezize cwalo, a liba mwa kandu ka matali, ni ku yo kwalula envulopu yeo. Ha s'a i kwaluluzi cwalo, a fumana mañolo a supile ni a mabeli a n'a ñozwi ka muñolo o swana, ni a malalu a n'a ñozwi ka muñolo o sili hape, ki ona ku beya a mabeli a muñolo o sili hape o n'o sa swani ni yeo ye mibeli. A mañata a ona a zwa ku Namani ye tuna Ntinu, haili a malalu ni a mabeli n'a zwa ku Limande ni Kaongolo ka ku tatamana cwalo. Kangoni fa n'a inzi n'a palelwa ni ku miza mati, bo, ki ku komoka bubeteki bwa Joyce. A nga pili a mabeli a bala a mane mbu, ki ona a nopa a Limande mbu, cwale ki ona a kucumuna simbuzi ku lyanganisa Joyce. Ha se a ezize cwalo, a zwa mwateñi ni ku ya mwa ndandulu ku yo ina a kutumani. Nako ne se ili busihu luli, mwendi kwa ma 22 hours cwalo. Joyce yena, mioko ne i sweli fela ku ngonga kwa pata, mi mamina n'a lota sina lwenge lwa lindombe. N'a tilo yema mwa munyako wa musiyo ku to nangela za n'a eza Kangoni a nosi mwa ndandulu. Ka maswabi a kuta hape ku yo lapama fa mumbeta. Haili yena mutompehi Kangoni, a bebuka fa buloko ona mwa sipula mwa n'a inzi moo, mwendi ni ku welela. Ki ona a zuha hape ku yo lobala kwa musiyo. Habusa kakusasana, Joyce a pakelela kwa sipatela ku yo kupa sibaka sa ku yo iteeleza hainyani. N'a na ni ku ipumisa ku kula, kakuli lona lizazi leo manzibwana n'a lukela ku kala ku sebeza busihu. Bazamaisi ba bahulu kwa sipatela, ka ku bona kuli n'a puputehile luli, ba mu fa sibaka sa lizazi li liñwi. Joyce ha n'a sa ile cwalo kwa kupa sibaka, Kangoni n'a li kwa musebezi. Bahandate, ka ku ba ni ciseho ye tuna ya kuli ba zibe ni niti ya taba, ba yo bala mañolo a Ntinu ku Joyce ka ku tala. Luli ne li butata. Mañolo a Ntinu n'a talusa hande ze ne li ezahalanga kwa ofisi ya Customs and Excise mane ni ze ne li ezahalile kwa Sesheke ha ne ba zo cela lico kwa sibaka se si bizwa Twambo Beach. Za bucwala bo ne bu tahisize Joyce kwa Malilangoma Bar mwa Caprivi, ni zona ne li ñozwi mwa mañolo mo. Kopi ya telegilamu yale ya ku hanisa Joyce ku ya Sesheke ni yona ne i li mona mwa envelope yeo. Kangoni n'a swabile hakalo, sihulu ha a balile za minyaka ya kwa hotela mwa Lusaka, ni za bucwala, nto ya n'a sa loli kuli Joyce n'a ta ipeya ku yona ni kamuta. Mañolo n'a paka fo ku si yo utwa kuli Ntinu ni Joyce ha ne ba si ka ba ni mwana ne si ka tato ya Ntinu. Ntinu mwa liñolo le liñwi n'a ifumba ni ku lapela ku Mulimu kuli ha ba ta kopana ni Joyce hape, a te a be fa mezi a manca. Ze lilisa za n'a balile Kangoni ne li sa konahali fela ku li bulela kaufela zona sunda ya fela. Le, ki lona likande la n'a fitisize Kangoni ku Muhau, yena musal'a maibabo, yena ha n'a sa ile kwa ku waya litapi za matuti. Kangoni n'a utwile makande a mwa mañolo ni ku yena Joyce ka sibili. Ka ku lemuha kuli luli Kangoni n'a ziyelehile, Muhau a kupa kuli bunde ki ha n'a ka yo kuta habusa, muunaa hae inge a li teñi. Muhau. Muhau n'a sepisize Kangoni kuli, ka ku eza cwalo, yena ka sibili Muhau n'a ka kona ku fumana nako ya ku to fa lushango lo ku maibabo ha kuta. Kangoni a lumela, mi a menuhela kwa ndu ya hae kwa n'a siile musalaa hae inze a lila. N'a mu omanyize maswe. Busihu kaufela a nz'a mu buza libaka la n'a ipetulezi nja ya musali kasamulaho wa kondiwa. Joyce n'a palezwi ku matela kwa mandanga, kakuli n'a ziba hande kuli bo malumahe bo Siyunyi ne ba ka yo mu kutisa. Ni yena ka sibili n'a ziba mulao wa manyalo a Silozi o n'a sa lumelezi mutu ku buluka musal'a mutu isi ka tumelano ni ya nyalani ni yena. Mane ka ku ya ka makande a n'a ba mu talusezanga bo ndatahe, Joyce n'a swanela ku matela kulo haiba a bona kuli ha na foso. Musali wa Mulozi ha natilwe ki muunaa hae, u lukela ku yo bilaela kwa makwenyanaa hae, isiñi ku bahabo yena. Joyce n'a bonanga bo ndatahe ha ne ba ba lelekanga banyani ba bona, sihulu bo Maliwali. Zazi le liñwi bo Maliwali ne ba tile ku to bilaela kuli bo muunaa bona ne ba ba natile. Bo Mukunyandela ba ba omanya hahulu kuli ne si tukelo ya mwana Silozi ku matela ku bahabo ha halifezwi ki muunaa hae, n'a lukela ku ya kwa makwenyanaa hae. Taba ye ne i tisizwe ki ku utwa kuli bo Maliwali ne ba bata fela kuli bo Mukunyandela ba yo eleza bo Muyunda. Bona ba talusa fela kuli musali wa habo bona ya taha a matela ku bona yo u talusa kuli ba ye ba yo felisa linyalo ka ku kutisa lionda. Ku ya ka mulao wa Malozi, musali kapa muuna ya sa lata linyalo la hae u ya kwa makwenyana hae, kuti ki bona fela ba kona ku fa kelezo ye tiile, kakuli ha ba lati ku swaba kapa ku lifa lika ze ba cile. Likezo ni milao ye ki zona ze ne zingile Joyce zazi la n'a mu omanyize Kangoni, kakuli ki yena ya n'a fosize. Kuli a ye ku bahabo ba li konji ha bata kauhano. Kwa makwenyana a hae n'a sa koni ku yo ipiha bufosi bwa hae ka bomu. Joyce n'a latelezi sizo sa Silozi ka ku tiya pilu ni ku ba ni sepo ye li, ki mo bu inezi bupilo bwa manyalo. Bateelezi ba hesu, buka ki Weleyange, linyalo le li si na mioko. Mubali ki na Ndate ya Mboto, Kalalu ka Silumba. Mina bana ba Lubosi Imwiko II, mo mwa naha ya luna ya Bulozi. Muyoyange wa Nalwange, Nalwange a mbumbe a kakene, a kene ni a silimwe. Linyalo la alafiwa. Ka lizazi le li tatama, Kangoni ya n'a s'a kupile ni pumulo ya mazazinyana a pakelela kwa ndu ya Maibabo. Isali kakusasana a fita kwa ndu ya Maibabo, mualafi wa manyalo a kula. Kangoni n'a fundukile a si ka laeza Joyce kakuli mane n'a sa mu nunkela sina ndombe kapa kaze ye bolile. Kangoni ha n'a talima Joyce n'a bata ni ku lila, ku huwa sina wa mutanganyo. Maibabo ni Kangoni ne ba bata ku likana kwa siyemo mwendi ni lilimo, fela Kangoni n'a bonahala ku ba yo munyinyani kwa lilimo. Kangoni n'a komokezi fela mwa pilu ha to utwa Maibabo a ipulelela ku yena ni ku talusa kuli musalaa hae Muhau n'a mu file kale lushango lwa taba ya hae ye tata. Kangoni n'a hupula kuli n'a yo bata tuso ku ilutenda ya sa tubuzi limbi kwa toho, kono ili ya n'a nyezi kalanjo. Ona fo Kangoni ha n'a sa imbwetukezi cwalo, Maibabo a kupa Muhau kuli a lukiseze mwenyi za ku kushuka yena ha n'a sa yaneha litapi za hae za n'a pazuzi. Maibabo ha n'a sweli ku yaneha lihwapa za hae fa kalani, nja ya muuna ya mibala ye minsu ni busweu ya to nunka-nunka fa litapi ze ne li fa sikotolo. Maibabo ha i kalimela a li, "Zwa fa! Sibonimbi!" Sibonimbi? Kangoni a ipuza mwa pilu, a komokile luli, taluso ki ifi? Muhau a tisa hambalala ya maheu ni ngulu mwa mayubo a mande a lipalisa. "Mulena ka, luna kwanu mati lu libezi, mazazi a lu pila ona byeo, mi ha ni zibi nji mu ka bi kona sha." Ha sa yemi Muhau, mwenyi wa bona a ikohela mayubo ni hambalala fakaufi ni ku kala ku ca. Kangoni n'a siyezi a li nosi mwa lapa, kakuli ni Maibabo n'a sa li kwa ku yaneha litapi za hae. Batili, muuna wa batu a no pamba, mi a ikutwa ni ku tamuluha hande kwa pilu. Ku bonahala kuli n'a se a bata ku libala ni za n'a bilaela ka nako yeo. Ha se ku fitile mizuzunyana ku zwa fa n'a felelize ku kushuka, Muhau a kena mwa lapa a nz'a apezi lumenyo lo lunde luli, ni yena Kangoni a ipumana a menya ka bukwala mi a kutisa mazoho ka ku eza mukusi o mutuna ni ku bulela kuli mane n'a sweli ku yetela. Muhau a itumela mi a nanula mikeke ni komoki ku li isa kwa situngu, kihona a yo zibisa Maibabo kuli mwenyi n'a sa katezi ku litela. Maibabo a yo taha inge a mata ha utwa kuli Kangoni n'a sa felize ku ca. Mane ha n'a kitima, mutu ya n'a sa mu zibi n'a ka hupula kuli mwendi u yo hola pene ha ta feza ku tusa mwa taba mo. Ha yo fita a kenela feela mwa lapa ni ku yo nga sipula sa hae sa makenge, ku to ina kwatukonyana ni Kangoni. Kwa fita nakonyana hape ku si na ya n'a bulezi nihaiba ku ikomona. Kangoni n'a ikomokezi fela, a sa zibi kapa hape n'a litezi ku kala taba ya hae ka mwa n'a i fitiselize ku musal'a Maibabo. Kwa n'a sa zingehile cwalo, a utwa Maibabo a kumbula ka ku tiisa luli, "Yela mina, bashemi, lu litezi mina, mu to lu tusa kwa butata bo, mina mu lizeki za ku ikwameka mutu a li nosi." "Ba ni swalele shangwe, ne ni sa zibi kuli ni na ni memilwe," kwa alaba Muhau. Kihona cwale likande li kala ku ambolwa. Maibabo a talusa kuli luli ku butuku kwa pilu ya mulatiwa ku ziba kuli u na ni bahalizo kapa mane bafubalume. Kono nihakulicwalo, Maibabo a kupa Kangoni ku tiya ni ku eza lika ka sinna. Maibabo a li, "Zona ze, ki zona ze tusa ku bona kapa mutu ki kale a buzwa hande mi wa swanela ku ba ya nyezi kapa ku nyalwa." Mwa bupilo bwa manyalo, Maibabo a talusa kuli ku na ni malundu-lundu a mañata a tiswa ki ze ñata ze fita ni zeo za ku utwa. Maibabo a bulela kuli mane ba bañwi ba to fumananga kuli balatiwa ba bona ba pakatilwe ka busafa ki batu ba sili, kono zeo ha li fezangi manyalo. Manyalo a yemi fa zibo ya linzwi la lilato, mi li lukela ku babalelwa hahulu ka nako kaufela. Lilato leo kuli li be mutomo wa linyalo li lukela ku lamatelana ni linzwi le liñwi hape, ili swalelano. Maibabo a itama ka luci kuli manyalo kaufela kwa ya kwa ku wa. Swalelo ki yona ye tusa kuli a be teñi ka nako ye telele mane ku yo fita fa lifu. Ka ku sa lata ku ambola fela cwalo a li nosi, Maibabo a kupa musalaa hae ku ekeza hainyani. Musali wa se siñwi a talusa kuli ka niti fela ha ku na ya sa buki hona mwa lifasi mo. Bibele kuti i talusa kuli muuna kapa musali ya talima mutu yo isi muunaa hae kapa musalaa hae ka takazo wa buka. Cwale, nihaiba mina tate bo Kangoni, ha ni sepi kuli nto yeo ya kona ku mi siya mu ikenile. Sina ha mu utwile ku bo muuna-muhulu, luli ku butokwa ku fa swalelo ku mutu ya ipona bufosi. Ha mu eza cwalo, mu fa mutu yale sepo ku mina, kakuli, kwand'a cwalo, u ka swana a hupula kuli mwendi ni mina ne mu na ni mulelo o cwalo ni kale. Matibili ni ona haki a butokwa mwa manyalo, tate wa ka. Mulimu u lu file milomo kuli lu bulelisane, ni mazebe kuli lu utwane. Cwale muuna ya ipa kuli yena za hae ku konda konji ku lindula wahabo, u ta itoisa fela yena ni bana ba mwa lapa. Kelezo ya niti mi ili ye fiwa ka ku luka, i tusa ku fita buhali bo bu eza inge bwa pula ya katose ku musali. Kangoni na teelelize hahulu manzwi a musali yo, Muhau. Kangoni a buza puzo i liñwi fela. Na bata ku ziba maikuto a mai babo ni Muhau fa taba ya mufuta wo cwalo, haiba sifosi a latula kuli zeo ha li zibi kono inge li za niti. Ka ku sa sinya nako, mai babo a hupuza Kangoni kuli niti ki niti, mi ha i bulelwa, ni ya i bulelelwa a i utwa, a ta i utwa ni ku bona tuso ya yona. Zeo kaufela li itingile ka moo taba i fitisezwa ku sifosi. Sifosi ha i ukukelwa ni ku sabisiwa, u ta latula pili ilikuli a si ke a holofazwa kabakala bunyemi bwa mubuleli. Muhau ni yena a ekeza ku talusa kuli mane bunde ki haiba muuna a kutumana nakonyana pili a si ka buza kale musalaa hae ilikuli a fele hainyani buhali. Ni ku musali ya foselizwe ku be cwalo haiba bupilo bwa manyalo bu tokwa ku tiya. Haki musalaa mutu kapa muuna ya foseza mutu feela, kono ni batu ba bañwi mwa bupilo. Mbali lu kona ku swalela lisholi kapa mubulai, kono yo u pila ni yena, ku ca ni yena zazi ni zazi. Kalabo ye ya bonisa Kangoni kuli, kanti manyalo ku sinyeha ki bomu feela. Luli haiba muuna kapa musali ha takani, ku bunolo hahulu ku onga-onga linyalo niha li ka ba ni kafundi-fundi ka nako ye ñwi. Feela mwa bupilo bwa manyalo, ku tokwa kuli likunutu ze ñata li zibwe feela ki bo munyali ni munyaliwa, kipeto. Haiba ku ba babeli bao ku na ni ya sweli ku zamaya a ambola litaba za mwa ndu kwa batu bao ba sa fi tuso, mutu yo wa fosa. Musali kamita u lata hahulu ku eza musebezi wo haiba a si ka laiwa hande mwa sikenge. Ya lailwe wa ziba butata bo bu kona ku mu kenela haiba a ipetula wayalesi kwa ya kaufela. Mai babo ka ku bona kuli Kangoni na ka swana a yo kula mwa toho bakeñisa ku nyungela luli toho ili ku lumela za n'a bulelelwa, a hupula ku feleleza ona foo fa n'a zamaela Muhau. Mai babo a itumela ku Kangoni ka ku sepa kuli yena ni musalaa hae ne ba na ni tuso mwa litaba ze ne li mu ngangile moya. Ka ku bonisa buitumelo bo, Muhau a kena mwa ndu ni ku yo nga teñi kambwengele ni kaselenge, bubeli bwa zona ili ze nca, mi a to li fa Kangoni. Kangoni a laeza ka tabo, mi a sepisa ku to potela ba ndu yeo ka nako ye ñwi ni mufumahali wa hae. Mwa nzila ye zwa mwa hae ku mai babo ku liba Mungu, Muhau a kupa Kangoni ku yo fa musalaa hae kambwengele, ni kuli kaselenge kona ka yo ba fela ka hae yena Kangoni. Kangoni a itumela. Muhau ni mai babo ba menuha kasamulaho wa ku sindeketa Kangoni hainyani fela. Ku yoyelwa kwa Joyce. Kangoni a yo fita kwa ndu ya hae, a yo fumana musalaa hae a lukisa mukushuko. Wa musali ni yena a litela hainyani kuli pili Kangoni a ine fafasi, mi ha sa ezize cwalo, a mu kutisa ka tabo. Kangoni ni yena a alaba ka linzwi le li talukile hande mi a li, "Eni sha, mina mu sebelize cwañi?" "Bati luna lu iketile hande," kwa alaba Makangoni, yena Joyce. Sina ne se ili nako ya lico, Joyce a bizeza wahabo kwa tafule mi ba kushuka hande. Masunso ne li a mande a shutana-shutana, lindikusi ze omile za ku apeha, ku beya ni miloho, wa ndongo ni wa mafula a sikuwa fela. Kahobe kona ne ka kopani hande ni kahula ka fa nyanga. Kwa fita mizuzunyana ku si na ya bulela, kono mifufuzo ya apesa lipata ni mikokoto ya mutu ni mufumahali wa hae. Mezi a ku nwa n'a li teñi, kono mwa hambalala ya lipalisa ze fubelu ni butala bwa matali ne ku inzi maheu a batisizwe hande. Ha se ba felize ku ca, ne ku si na nako ya ku kananisa buloko mwa meto, kakuli luli ne ku nopilwe limba, mi mañi ni mañi a liba kwa mubeta wa hae ku yo lapa mateñi, ku si na ya bulela kapa ku hotola. Ne ku ngile mizuzu ye mibeli ku ye milaalu fela pili sibeli sa bona ba si ka fetuha, mi ni ku kanama ili kuli ba buyelele hande, limba ne li tezi maswe. Kwa nalulelule ba nopa tuloko, mi mihoni ya ipa maata ni yona ka lihola ze talu. Joyce ki yena n'a kalile ku pasumuka fa buloko, n'a ikutwa kuli lico ne se li mu wezi hande, mi a shonokela kwa kicini ku yo eza hape tutii twa ka 16 hours. Ha sa eze cwalo, a kuta ku yo ina mwa sipula sa mwa ndandulo ku litela Kangoni kuli a zuhe ni yena. Kabakala ku shwa bulutu, Joyce a ba ni muhupulo wa ku liza wayalesi kuli a eze lilata le ne li ka kona ku zusa muunaa hae. Kaniti luli Kangoni a pasumuka ni yena, ne li mabibo ku Kangoni ku to fumana kuli tafule hape ki kale i kabiswa ka likomoki za tii ni masikono a n'a lotisa lwenge ni ku mizisa mati. Kangoni a to latela meto ku Joyce, a bona fela kuli bunde ki ku latelela likelezo za n'a fumani kwa lapa la mai babo ni muhau. Ku libala za kale ni ku litela ku bona ze nca ze nde ze zwa ku musali ya iponi bufosi, ya ba yona takazo ya Kangoni ku zwa zazi leo. Ha sa ipulelezi cwalo mwa pilu ya hae, Kangoni a yo ina mwa sipula sa hae se ne si talimani ni munyako wo kena mwa ndandulo. Ha se ba inzi mizuzunyana, Joyce a buza muunaa hae kapa n'a sa pampile sina ha n'a ya kwa ku lobala musihali. Kangoni a menya ni ku taluseza musalaa hae kuli haiba a ta zwelapili cwalo kipeto ni sunda ha i na ku fela ba si ka leka litino ze nca ze tuna. Fo Kangoni n'a talusa kuli ba ta nuna kapili, ili nto ye ka ba fumanisa butata ku tina liapalo ze ne ba na ni zona. Joyce a seha ka linzwi le li pahami bakeñisa tabo ha utwa tumbo ye ne zwa ku Kangoni. Kangoni yena n'a ziba sa n'a ezela ka lipulelo zeo. Yela kihona lu suteleñi kwa tafule, lu ezaeze tumezi twale, kihona lu ta to ambola hande. Ku maswe ku ikapelezanga ku shaya liñongo, kono inge lu bona se lu lukela ku ezahala kuli liñongo li fele, Joyce a fetula muunaa hae. Sibeli sa bona ba yema kuli ba ye kwa tafule, teñi ba yo nwa tii ye nde ya mabisi a mañata yeo bañi ba yona makuwa ba i biza ye sweu. Mitahali hape ya pateha hanyinyani, mi tutii twa picoka mwa lingwangwali za bo Mister ni Missus. Ha se ba felize, ba kuta hape ku yo ina mwa lipula za bona mwa ndandulo ka tabo. Isali ona fo Kangoni a bona kuli bunde ne i ta ba ku punyeza musalaa hae niti ya n'a na ni yona ku fita ku kutumana cwalo inge a ziyelelize musalaa hae. Mi ka ku sa sinya nako, a kupa Joyce kuli ba ye fande mwatas'a muzauli o n'o li bukaufi ni ndu ya bona. Joyce n'a sa bonahala ku ba ni ñoñolelo mwa pilu, kakuli Kangoni n'a bulela ka mukwa o n'o bonisa hande kuli ze yo ambolwa fande ki ze tuna. Mwahal'a Kangoni ni Joyce, taba ye tuna hahulu ne li yona ya envulopu yale. Nihakulicwalo, Joyce a nanula lipula ze peli za kwa tafule ya licelo ni ku li isa fande ku yo li beya mwatas'a lilemba-lemba leo. A kuta hape ku yo nga museme wa liluka ni ku yo u yala kwatuko a lipula zeo. Ha sa petile zeo, a nga sitenge sa kale se ne si inzi kwa musiyo, a itama sona ni ku zibisa Kangoni kuli n'a sa felize ku isa lipula fande. Ha se ba inzi nakonyana mwa muluti, Kangoni a ikomona mi a talusa kuli n'a na ni taba ye nde ya n'a bata ku bulela musal'a hae. Ka buniti bo bu tokwahala mwa litaba kaufela za manyalo a tiile, Kangoni a eza cwalo. Ki hande, mulatiwa, ha lu ba ni nako ya ku ambolisana fa litaba ze za bupilo. Na, Kangoni, ni yo mutuna, ni buhulu kwa tunyandi kaufela to u ziba kapa ku utwanga. Wena u musalaa ka, mi ni bata kuli u nteeleze hande kacenu manzibwana cwana. Wa ni utwa, Lifula? Eeni sha, ni itumezi lizwabande la ka. Naleli, na sepa wa ziba hande ze ne li ezahalile mwahalaa hao ni muuna ya bizwa Kalaluka Ntinu, ili ya beleka kwa Sesheke mwa liluko la ba miseto ni litifo za teñi. Ha ki takazo, mi ne si takazo ya ka ku li ziba ka ku ya feela ka niti ye pumezi. La nyembunyisa ku li utwa sina mo ni li nyembunyiseza liza na ka sibili. Na fela ni bilaezwa ki ku sa fumana libaka leo ne u sa bulukezi envulopu ye ni sweli fa mwa pokoto mo. Ki bumai luli, kakuli na ha ni zibi mo u ni ngela wena muñi. Cwale fa, haiba bahesu kapa bahenu ba ziba nto ye, ba ta bulela lika ze ñata hahulu ze ta kona ku lu pilisa maswe. Na ha ni li fa, ha ni tabeli kuli batu ba utwe se siñwi ka zona. Mane nihaili bona makwenyana a ka kwa hae. Ha u ta eza cwalo, u ta ni tusa hahulu, mi ni na ni ta bona kuli ba ta yo shitama cwalo ba sa i utwi. Ao ki ona manzwi a ka a makalelo, mi haiba mu na ni puzo, mama, mu ni buze cwale, kapa? Po, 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 po. Joyce a kandelela ni ku talima fafasi ni ku bulela, Bo Kangoni wahesu, ni utwile hande hahulu manzwi a mina, mi ki a butokwa luli. Ni itumezi kwa niti ye mu bulezi, mi luli ni swabile hahulu ka kezo ye ne ni wezi ku yona ya ku lyangunukiswa ki muuna yale. Ne ni si ka ba ni mulelo wo ka bomu, fela batu ba bañwi ba taata hahulu, mi ki bo Satani. Muliko wo ne ni u tulile hañata-ñata, kono mane na to fita fa ku ziyeleha ka zazi le liñwi. Likande la teñi ku li kalisa fa, li ka lu ngela nako ye telele luli, kono mu ta li ziba ha lu nze lu pila. Luli, ha ni na ku mi patela lona, wahesu. Cwale, haili ka za mo ne ku tezi kuli ni shimbe envelope yeo, ni kona ku bulela fela kuli ne ni si ka tokomela hahulu za yona, konji hona zazi lale ha ni to i bona hape, ne ni bata kuli ni i cise, kono cwale. Kangoni ha sa utwa kuli Joyce u sa zwelapili ku bonisa buinyazo, a bona kuli bunde ne li ku feza likande, kakuli ku zwelapili ne ku ka tisa minahano ye maswe ku musalaa hae. Ka ku feleleza zeo, Kangoni sina kamita a ikomona, mi cwale a li ku musalaa hae, "Kihona, Mama, lwa ambozi makande a luna ni, mi na sepa cwale mu ta lika ku eza seo si tabisa pilu ya mina. Na ha ni koni ku mi hanisa ku eza ze mu tabela, ni be ni butali ni mane. Mina mwa ziba likezo za basali ze ñata ze swabisa ha li zibahalile. Ye ñwi ya zona ki ye: musali yo muñwi na kile a zwa mwa ndu ku siya muunaa hae ni ku puma kuli na kula mwa mba, kanti na lumelani ni yo muñwi muuna wa nyazi. Ha se ba yo kopana kwatuko a simbuzi, muuna yo a yo hata mwa silaha sa na teile muñaa musali, mi sa mu puma lihutu. Muuna yo na huwile hahulu ha utwa butuku kuli mane sa kumalela musali yo ku fitela wa muuna ha yo taha ni lampi ni ku to fumana kuli bubeli bwa batu bao ne ba swalani maswe. Muñaa musali a makala hahulu ka butanya bwa musali yo, mi a ziba kuli silaha si keni cwañi mwa taba. Yena muñaa musali na si tezi mbumbe ye ne i kenanga mwa musima mwa simbuzi busihu, kono si tilo swasa mufubalume ya bukuba. Kambe si silaha, mina mu li musali yo na ka zibahala kuli ki sifosi?" "Batili sha," Joyce a alaba. "Eeni sha, ki mona mo li ezahalelanga lika ze maswe kuli li zibahale kapili, kakuli Mulimu ha lati cwalo. Ku maswe hahulu ku ezanga butoto ka bomu. Ku utwisa mutu bana besi ba hae ha ki nto ye nde nihanyinyani ku Nyambe Musimululi wa luna." Ka nako yeo kaufela, Joyce na komokile maano a muunaa hae a na si ka libelela. Kangoni a eleza musalaa hae ka manzwi a mañata a na tezi butali ni ngana za na komokile wa musali kuli mane ki ha hupula kuli kambe kwamulaho kwa kutelwanga na ta be a zibisize Kangoni taba ye ku zwa zazi la na kile a bulelelwa ki Ntinu kuli na tabela kuli a mu nyale. Kono shangwe, Matoka ba bulezi kuli, "Ceti ka teti na buzole," ili kuli, mezi a suluhile ha na bunopwi. Joyce kwa mafelelezo a talusa ze: "Bo Kangoni, ni na ni tabile hahulu kuli ha mu si ka nga taba ye buzohoto ni ku i isa kwa bashemi ba luna. Ka niti, ha ne mu ka eza cwalo, ne mu ka tisa kezo yeo ne i ta lu pilisa maswe mwa bupilo. Na musalaa mina luli na mi lata, mi ni ta mi lata ku ya ku ile. Ne i ta ba nto ye maswe kuli bahesu ni makwenyanaa ka ba ni bale kuli ni musali wa muitamaeli, kono mina inge mu ni nyezi. Hape ni bahabo mina ne ba si ke ba ni kuteka kamba ku ni sepa kuli ni musali ya lailwe hande ha ne mu ka eza kezo ye cwalo. Ni sa itumela ku mina hape, mi ni mi sepisa kuli ni ka mi nanulela mwahalimu zazi ni zazi mane ku fitela lifu. Mulimu a lu tuse." "Ni utwile, kihona wahesu, mazazi ki ona a ta lu taluseza," Kangoni a yemela fo. Ne ku se ku unsufezi, mi ne ku bonahala kuli pula ne i li fakaufi. Mutu ni wahabo ba kena mwa ndu, mi ba yo ishefula mwa lipula za bona ze nde za fwaya-fwaya. Joyce a yo kenelela fela kwa kicini ku yo eza lico za manzibwana. Tabo ni sepo za mbeka pilu ye ne i suhile ya Joyce. Ka ku ya fela ka niti, ku zwa zazi Kangoni a swala envelope ya mañolo a Joyce a n'a zwanga ku Ntinu, n'a si na tabo ni sepo, mi n'a komokezi fela mwa pilu, a sa zibi sa ku eza. A sa buzi muunaa hae muhupulo wa n'a na ni ona. Kono he, ku zwa zazi leo la mwa muluti wa munzauli, ba kala ku pila ka lipilu ze tonipeha luli. Lilato la selehana ka buñata, mi bañi ba lona ba li selaela mezi a kuli li hule hande sina limela ni ze ñwi ze pila ha li tokwa mezi. Mezi a lilato le li li mwa manyalo ha ki likomano ni matibili, kono ki likelezo ni swalelano ze zamaela ni mamenyo a mañata-ñata. Likomano li swana sina mishika ye ezahala ku si na pula ye nela, ili nto ye si na tuso kwa licalo ni lika kaufela ze pila mwa lifasi mo. Ha se ba lalezi, Kangoni ni Joyce ba yo pumula hande hahulu. Busihu ne ku nela pula, mi ne li kezo ye ne ba bala mutu ni musalaa hae kuli ki Mulimu ya n'a fuyola ni ku pailela likande la bona la zazi leo. Bati luli ne li tabo ye ne fitelezi ye ne ezahalile, mi lilato ne li pepilwe sinca zazi leo mwahal'a bona. Ba lapela hahulu mwa lipilu za bona kuli ba si ke ba kenelwa ki mihupulo ya ku cinca lisepiso ze. Pula ha ne inze i nata fa situwa sa ndu, masenge n'a eza lilata le lindenyana. N'a utwahala inge a n'a opela pina yale ya mwa keleke ya Katoliki ye bizwa "Mulena wa Balicaba", ye na ni makutelo a munati a opelwanga cwana: "Mangeloi a lumba ya inzi fa lubona, Muñ'a Bupilo ki yo, showelela yo sho." Kakusasana lizazi ha li pazula kwa ku shukiwa hande, mi Joyce a itukiseza ku ya kwa musebezi a tabile hahulu. Pilu ya Joyce ne i tezi nyakalalo kabakala ku lemuha kuli muunaa hae n'a mu swalezi bufosi bwa hae. Mañi ni mañi n'a ka be a tabile, sihulu mwa litaba ze cwana, kakuli li kona ku tisa butata mwa bupilo. Ku lelekwa kapa ku kauhana ni mutu ka mukwa wa buitamaeli haki nto ye bubekwa mwa bupilo bwa luna batu. Nako kaufela Joyce n'a itama ka luci kuli n'a ka yo shitama ku yo bata a sa keni mwa bulyango bwa mufuta o swana. N'a nz'a ikutwanga kuli n'a si na muhupulo wa ku lyangunuka cwalo, kono fela Ntinu n'a na ni mañañazwana hahulu. Mane fokuñwi, n'a kutanga Ntinu kuli a te a yo bakela buezalibi bwa hae ka mukwa ufi kamba ufi, ili ku mu bonisa manyando a kona ku mu kenela ka ku ba muuna wa teka. Sikuto sa Joyce ku Ntinu ne si petahalile kasamulaho wa lilimo ze ne fela. Kuti, Ntinu n'a hulisizwe fa situlo hape kuli a zwe fa nkambe ya Katima Mulilo ku yo sebeza kwa Chilundu, fa museto ni naha ya Zimbabwe. Teñi Ntinu a yo pila fela silimo, mi musal'a hae a siyamena. Lifu la Ntinu ne li tisizwe ki bona bupilo bwa hae bwa ku lata ku zamaya ni basali ba batu. Kwa Chilundu kona Ntinu a yo ikwameka musal'a muuna wa Mutonga cwana ya n'a bizwa Siyabunkululu. Ne ku si ka fita nako kuli Siyabunkululu a lemuhe silabila sa n'a sweli ku eza Ntinu ku musal'a hae Andelina. Luli Andelina ne li kasali ka kacici, ka ka bupehile hande mubili. Ntinu ni Andelina ne ba til'o ipumana ba palelwa ku zuha fo ne ba lobezi, kakuli Siyabunkululu n'a eze mulyani wa tipa ya okapi wo bizwa lukanko, wo eza kuli tipa ha i ambelezwi ya ikweceka ku sa fosahala fela ku musal'a mutu yo ambelezwi. Ka nako ya n'a izo kuta muñ'a musali yena Siyabunkululu kwa n'a izo ipota, a to fumana Ntinu ni Andelina ba ziyelehile. Mulyani ha se u timunilwe, Ntinu a kupa ku lifiswa, kono Siyabunkululu a hana. Habusa Ntinu a fumanwa a itamelezi muhala kwa kota ye ne i li kwatuko a nzila ye ne i ya kwa ndu ya hae. Siyabunkululu a lemusa sicaba za n'a akaleza kuli ki zona za n'a ipulaezi Ntinu kasamulaho wa ku swaleha ni Andelina. Ntinu a shwa cwalo sina ha ku bulezwi kuli seo mutu a si cala u ta si kutula. Sicaba sa hesu, buka ki Weleyange, Linyalo le li si na mioko, ye ñozwi ki bo Mundia Mwendende. Situlo si tisa mikoke pule. Ka linako ze ñwi, Joyce n'a tabanga hahulu ha n'a nz'a utwanga makande a mifuta ye swana kwa basali bao n'a beleka ni bona, ni mo ne ba tulelanga miliko ye maswe yeo. Mane fokuñwi ba bañwi ha ne ba ambolanga, n'a ikutwanga kuli inge ne ba ziba za taba ya hae, kono niti ya n'a na ni yona ne li kuli, za hae ni Ntinu ne li zibwa ki batu ba babeli fela ka ku tala, yena ni Ntinu. Kona ku beya Kangoni, ya n'a balile a mañwi a mañolo a hae a n'a zwanga ku Ntinu. Ka mukwa o cwalo, Joyce n'a sa bonisangi nihainyani kuli n'a kile a utwa kapa ku inela taba ye cwalo. Sina batu kaufela ha ba bulelanga, niti kikuli bupilo bwa mutu ki buka yeo zazi ni zazi i ekezwa ku ñolwa. Ze nde ni ze maswe za ñolwa, mi ha li na ya kona ku li takula mwateñi. Bunde bwa buka ye, ye bizwa bupilo, kikuli muñ'a yona u kona ku libala ze ñwi za lika ze ñozwi ka likezo za hae. Tabo ya mwa pilu i swana sina bucembele. Mucembele u shwile mautu ni mazoho, kono pilu i sa pila, mi wa bona ni ku utwa ze ambolwa. Mane Malozi ba tabelanga hahulu ku itusa pulelo ya Siluyana ye li, Ngulubati wa ndati no ku fa mando, mucima u si yo ya. Ki nto ye swana ni za mwa pilu ya mutu, sihulu likunutu kamita li kataza yena muñ'a zona. Kwa ba cwalo ni mwa pilu ya Joyce, yo n'a lapela ka zazi kuli Mulimu a mu tuse ku libala za likezo ze maswe ze batile ku mu sinyeza ndu ya hae. Mwa bupilo, ze bonwa ni ku utwa kapa lukali ze ezahalanga ki ze komosa hahulu luli. Joyce wa batu, kwa n'a sa itapelela kuli linyalo la hae li tiye, ze ñwi za mu kenela. Kangoni n'a sebeza ni basali ba bañata kwa maofisi a habo. Mazazi a nze a shenya cwalo, a huliswa fa musebezi mi a fiwa ni ndu ye nca ye tuna kwa Mulambwa. Ne li ndu luli ya misiyo ye mine ni limbuzi ze peli, se siñwi ne si inzi mwa musiyo luli. Luli mwa ndu kwa kala ku bonahala ku ba ni bufumu bo ne bu kena kweli ni kweli. Mimbeta ye mine ya lekwa ni likubo cwalo ze peli fa mumbeta ni mumbeta. Joyce n'a hupula kuli zeo ki za hae ni bana ba hae ni munn'a hae. Ka nako yeo Joyce n'a se a itwezi, mi n'a sa li fakaufi ni ku puluha. Ka ku ya ka makande a mañata a utwahalanga mwa lingambolo za basali, ku fumanehanga kuli kuti muima u kona ku toya munn'a hae. Ni Kangoni n'a ipumani mwa butata bo. Joyce n'a sa lati ku seha kapa ku ambola ni wahabo ka linako ze ñwi, mane fokuñwi lizazi mutumbi. Taba ye ne i sa tabisi Kangoni nihainyani, mi ya tusa fela ku zusulusa mihupulo ye maswe ni sitoyo sa hae ku musal'a hae. Kakuli ka ku ikambusa kwa likomano ze si na fo li zwelela hande, Kangoni a elezwa ki mucaha yo muñwi kuli bunde ki ha n'a ka inwelanga macwala ni ku yo fitelanga fela ku lobala kwa ndu busihu. Kangoni a kalisa ku ba munwi wa bucwala, mi ni basali ba n'a beleka ni bona ba lemuha kuli mucaha yo n'a sa bu kotopa luli. Ku bona basali bao, ne ku na ni ya n'a mu lata hahulu kuli kambe n'a ta be a nyezwi ku Kangoni, nihaiba mwa libali. Musizani yo ne li Mukatimwi Ndundeko. Musebezi wa hae ne li wa ku taipanga mwa ofisi ya habo, mi mikwa ye miñata ya sishemo ya kala ku boniswa ki Mukatimwi ku Kangoni. Mawe a shimbe litapi ze halikilwe ze mezi za kuli Kangoni a to ishalula kakusasana, mawe ku lekiwe nama ni likuhu za mwa makapa ku fa Kangoni. Kangoni a lemuha kuli luli Mukatimwi ne si fela yo munde sifateho, kono ni pilu ya kaufela. Ku ba babalelwa kwa mileko mwa Bulozi, Mukatimwi u teñi ku bona. Ne ku si na lizazi le ne li fita Mukatimwi a sa keni mwa ofisi ya Kangoni ku mu lekula, a pateha mane. Ka zazi le liñwi kwa ba ni kakitinyana ka malyalya a ku amuhela yo muhulu wa liluko la habo Kangoni ya n'a to zamaisa Bulozi. Malyalya ao n'a ezelizwe kwa hotela ya Ngulu Tauto ya mwa Mungu. Ka nako ya mukiti wo, Joyce n'a sa zo puluha-puluha, mi ne ku sa konahali kuli a ye kwa malyalya ao kwa n'a memilwe, mi yena Joyce a lumeleza muuna hae ku ya a nosi kwa Ngulu. Pili a si ka funduka kale Kangoni, a kupa penenyana ya ku beya mwa pokoto ha n'a ya kwa hotela kafoo. Joyce a fa Kangoni pene ye ne i tiilenyana, mi wa muuna a funduka ka tabo. Joyce a huweleza Kangoni ka lisheya a li, "Kono ha ni lati ku to utwa kuli ne ku na ni Misisi Kangoni u sili kafoo." Kangoni a menya fela ni ku zwelapili ku fwenkaula ku liba kwa mukwakwa ku yo fumana mota ya ku yo ngisa Mukatimwi kwa komboni ya Imwiko kwa n'a ina. Mukatimwi n'a sa swaneli ku ya kwa malyalya ao, kakuli ne ku memilwe fela batu ba bahulu fa misebezi mwa ofisi ya bona hamohocwalo ni ba liofisi za mwa maluko a sili. Kangoni n'a boni fela kuli bunde ki ha n'a ka ya kwa malyalya ni Mukatimwi, kakuli ne se ba utwana hahulu kuli niha ne ba si ka be ba punyanezi manzwi, babeleki ba bañwi ne se ba hupula kuli mane Mukatimwi ha n'a si na mulwalo, ne li ka libaka le liñwi. Ne ba lumela kuli mwendi fokuñwi Kangoni n'a yo tolanga kwa Imwiko. Kono niti ne li kuli, ka lona lizazi la mukiti leo, Kangoni n'a si ka be a zibile kale ko ne i fumaneha ndu ya Mukatimwi. Kangoni ha s'a fumani mota ya ku ya ka yona kwa Imwiko, a liba kwa n'a mu kakanyelize Mukatimwi, mi a yo yema kuli a buze, ne li fa tuko a ndu ye ne bapani ni ya n'a bata. Ha s'a bonisizwe ndu ya mutu ya n'a bata, a yelela fela ku yona ni ku yo fumana kuli bo Miss Kangoni Number 2 ne ba itukisize kale mwa mikabo ye minca. Kangoni n'a tukuzwe hahulu pilu ki pono ya zazi leo mwa kandu ka Mukatimwi. Ze swalelwanga lipilu ki lisili, isiñi Mukatimwi wa lizazi leo. Kangoni a icumbela fela ku Mukatimwi mi a mu tubeta habeli kwa milomo ni fa lilama. Mukatimwi ya n'a na ni milelo ni kale, a lamba mulatiwa wa hae mati fa milomo ka lulimi, mane ki ha bata ni ku kamwa ki mati. Ba fumbatelana nakonyana ba si ka tulehelana kale. Kasamulahonyana, Kangoni a taluseza wahabo kuli ba funduke, mi ba yo kena mwa mota ya n'a lifezi kale masheleñi muuna wa se siñwi. Ba ya kwa hotela, mi ba yo fumana kuli buñata bwa sicaba ne ba fitile kale. Ba boniswa lipula za bona, mi Mukatimwi a yo ina ku sa n'a lukela ku ina Joyce. Ne ku si ka nga nako ye telele, ni ba ne ba ezezwa mukiti ba to esha mwa hotela, mi sicaba sa litela ba ne ba sa li fande, mi bao ha se ba keni, kwa fitiswa manzwinyana a buitumelo kwa liluko le lituna la habo Kangoni kwa Lusaka. Zeo ha li felile, batu ba kala ku ca ni ku nwa mano ba latela, mi ni ba ne ba na ni milelo ba fumana nako ya ku i fitisa. Mukatimwi n'a embami Kangoni ka mukwa o ne u fosahalile luli. Ha ne ku binwa, Kangoni n'a lamatelani ni Mukatimwi inge likufa ze nwa mali fa komu. Mane ne ku fumanehile kuli, niha n'a sa nwangi bucwala ka linako kaufela, zazi leo Mukatimwi n'a bu nwile, ilikuli za n'a ka li bulela kaufela a te a li ne li ku kolwa. Batili sicaba sa itikwa mabotela a mañata a bucwala bwa sikuwa ka mifuta ya bona. Ba li Fanta ni li Coca-Cola ba nwa ku eza taba. Micapi ne li ye miñata ni yona sha. Mikiti ya mifuta wo ha i yangi nako ye telele, ni ona wo ne u tandile fela lihola ze talu mi se u kwalwa. Nako yona ne li 8 ya manzibwani, mi batu ba kala ku ya habo bona ba tabile. Mutu ni mutu n'a zamaya singanya ni mufumahali wa hae ku liba kwa limota ze ne li li fande. Bo Kangoni ni Mukatimwi ni bona ba zamaya cwalo ba kumbatani busafa. Ne ku si na cwañi fo, ne li fela kuli Imwiko ya biza, mi mwa pilu ya Mukatimwi ne ku benya tabo ni lilato. Ka nako ye kuswani fela, Kangoni ni Mukatimwi ba fumana mota mi ba liba kwa ndu ya kwa Imwiko. Ha ba fita fa tuko a ndu, Kangoni a kenelwa ki ngana mi a hupula ku ya kwa ndu ya hae kapili. A lemusa Mukatimwi kuli n'a bata fela ku to mu fitisa, yena n'a na ni ku kuta kwa ndu ya hae. Mukatimwi a komoka hahulu mi a palelwa ku alaba mulatiwa wa hae, kono a bulela fela pulelo ye li, "Okay, lu ta bonana kamuso." Mota mwa na keni Kangoni ya funduka. Isali kapili ba fita kwa ndu ya Kangoni, mi wa mota a ikela habo ka mota ya hae. Kangoni a siyala inge a ngongota fa munyako wa ndu ya hae ili ku kupa Joyce kuli a kwalule. Joyce na si ka lobala kale, kono na inezi mupika wa lininga za na apeha kwa kicini. Kangoni a sa keni mwa ndu, a fitelela fela kwa musiyo kuli a yo pumula. Joyce a mu latela ni ku yo mu kupa kuli mwendi bunde ki ha na ta be a ipatisize pili, mi mezi a futumala na li teñi mwa litapelo. Kangoni a yo tapa fa mubili inze a hupula muliko wa na keni ku ona, wo ne u fita ni wa Jobo wo mwa Bibele. Kangoni a seha hape a hupula kuli Mukatimwi na si ka mu nepa kale linzwi, kono likezo za kwa ngulu ni mibinelo ne li fitela linzwi kwahule-hule. Taba ya Mukatimwi ya kataza Kangoni ka nako ye telele. Mo ne ba omanelanga ni Joyce, Kangoni na hupulanga fela Mukatimwi. Nto ye ya tisa kuli zazi le liñwi Kangoni a kupe Mukatimwi ku mu lumeleza ku yo mu potela kwa Imwiko kwa mafelelezo a sunda. La Pelekelo ha li fitile, Mukatimwi a yo amuhela Kangoni kwa Imwiko. Mukatimwi n'a añula mwan'a malumahe Anakene ya n'a bizwa Monde. Mahe Monde n'a ilo conela kwa Luapula kwa n'a eza pisinisi ya litapi. Ka nako ya fita Kangoni kwa Imwiko, Monde ni yena n'a li teñi, mi n'a lumelisize mueti yo. Kabakala kuli Monde n'a sa hulile mane n'a kena mwa sitopa sa busilela, Mukatimwi a hupula kuli bunde ne li kuli mwanana yo a ba sinuhe. Mukatimwi a luma Monde ku yo leka litapi ze mezi kwa musika wa Limulunga wa Makuwa. Kwamulaho Kangoni a fitisa makande a n'a zamaela ku Mukatimwi. Nkezela ka, ni kupa swalelo haiba makande a ka ku mina kacenu a ta mi nyembunyisa. Ku zwa fela zazi ni mi boni, ni pila bupilo bo butuku. Pilu ya ka i eza kuli ni sa mi bona fela, kapa nihaiba ku utwa linzwi la mina, kipeto i kala ku lukuma maswe. Kambe nto ye i kalile cwale-cwale fa, ha mu nze mu ni utwelanga butuku ka ku ni tisezanga tushalo, ne nta li mu ni beezi tukangabishi. Kono he butata bo bona ki bwa kale. Lilato ki nto ye komokisa, wahesu. Mi ku hanelela ku li tiba-tiba, li kona ku pulumukisa mutu. Lilato la ka ku mina ha li na museto. Ni ziyelizwe fela ki nto i liñwi, mi nto yeo ki ku sa ziba kapa mwa kona ku yo pila mwa libali. Ni palezwi ku fumana niti ni tuso ya ku ikapeleza ku buluka taba ye mwa sifuba sa ka ku fitela kacenu. Wa lilato, na sepa ki ona manyando a ka fa yemi foo. Mu ni liulule. Ka nako yeo, Kangoni ha n'a sweli ku lalaula za hae, Mukatimwi n'a apezi mwa lumenyo lo ne lu yo kataza ni zebe. Luli ne ku bonahala fo ku sweu twaa kuli Kangoni n'a winile jackpot. Bo Kangoni, ni palelwa ku utwisisa libaka le mu sa ni sepeli ni ka nako ye. Na ne ni hupula kuli mwendi mane mu to ambola makande a sili isiñi a ku ni bata hape kacenu. Na ni ziba kuli mina mu ba ka, mi ni na ni wa mina ni kale. Cwale fa ni utwile zeo kakuli ni mi taluseze kapa na lata ku ya kwa ndu ya mina. Zeo li itingile ku mina, tate wa ka. Mane bashemi ba ka, nihaiba liñolo fela ku ba zibisa ku likani. Lihonda li ta yo ba fumana. Haiba mu na ni nako, nihaiba sunda ye taha, lwa kona ku lukisa zeo, mi ni ta zibisa bo malume bo Anakene kwa Malengwa. Na sepa ku likani, sha. Kangoni na sa ikutwa inge ya filwe mushukwe wa bulena bwa lihalimu. Ne ku li butata hahulu ku ziba kuli zazi leo na ka laeza ku zwa Imwiko ku kuta Mulambwa. Monde na se a kutile, mi na fitelezi fela ku halika litapi za na izo leka. Nako ni yona ne se i sutelela kwa ma-12 hours, mi ne ku si na cwañi. Bwa ku zwaka ne se bu nunka. Ba kushuka ni ku nwa tuheu twa na eze Mukatimwi. Pili Kangoni a si ka laeza, a lumela kuli bo Anakene ba biziwe, ili kuli ba te ba be bayemeli ba Mukatimwi mwa linyalo le. Zeo za siyala li lukisizwe cwalo. Kangoni a sindeketwa ka tabo, mi lipilu za balatiwa bao ne li batezwi hande-nde-nde luli. Bo Anakene kwa Malengwa ne ba izo zibiswa hona zazi leo. Mukatimwi na si ka sinya nako ya hae ha zwa kwa ku sindeketa pulisi wa hae yo munca, a liba kwa Malengwa, bukaufi ni sikolo se si pahami sa basizana sa Holy Cross. Bo Anakene ba yo lumela, mi ba sepisa ku eza cwalo la Pelekelo sunda ye tatama. Ne ku li hahulu butata kuli bo Anakene ba buze mwanaa muhulwanaa bona lipuzo ze ñata ze ama muuna yo. Basizana ba kacenu haki ba ku eleza konji haiba u bata kuli ha ka to ku hata hape konji fa lifu la hao. Ye ki taba ye ne ba sa lati ku ikenya ku yona bo Anakene, kakuli ne ba si ka ziba hande nto ya n'a palelezwi ku ba zibisa, ku zibisa bashemi ba bañwi kwa hae pili a si ka ma kwateñi bona. Ku Mukatimwi, zeo ne i ta ba ku sinya nako, kakuli yena n'a lata hahulu ku nyalwa ku Kangoni. Kwa ndu ya Kangoni, Joyce n'a sa zibi ze ne li ezahala. Kangoni n'a fitanga kwa linwelo la bucwala pili a si ka fita kwa ndu, ili ku eza inge ki kona kwa n'a tolanga mazazi a n'a yo potanga kwa Imwiko. Ka lizazi le ne li eza kuli habusa litaba za manyalo a hae Kangoni ni Mukatimwi za talimwa, a hupula kuli bunde ne i ta ba ku zibisa Joyce kuli n'a na ni ku to kena mwa libali. Nto ya n'a lemuhile Joyce ku Kangoni ne li ku kuza ko ku fitelezi zazi leo ha zwa kwa musiyo. Joyce a kena mwa ndu a nz'a talimezi muunaa hae mwa sipula. Ka ku bona kuli mwendi ne li ku tuna mala twa n'a nwile muunaa hae, a mu sokela kahobe ni ku mu beseza kanama ka ka omile. Zeo ha ne li ezahala, yena nduna n'a sweli fela ku itaimisa lipalo za ku zibisa musalaa hae mulelo o n'o li mwa pilu ya hae. Bo mukunyandela Joyce bona ne ba shwela mutu ya n'a ba hupulela taba ye masila, mañeke. Joyce a futuka ku lukisa Kangoni kahindula-malunga. Ki Mambunda bao ba ba li kuti kahobe ka mufuta wo ka zusanga baana kakusasasasa, basali ba bona ba mano ba lukiseza kona. Ne ku si ka fita ni nako ye telele, ni tafule ne se i bonahala kuli ne i lukile. Kangoni a itumela kwa mukushuko wo wa n'a tokwa luli, nihaike ze ne li mu suhile ne li litaba li sili. Ha se a cile mane ku kula luli, a nga ni mezi ku nwa, ki hona a kuta mwa sipula sa hae ku yo ishefula. Kabakala ku bona kuli, niha n'a cile cwalo Kangoni, n'a sa bonahali ku ba ni mwangalo, musalaa hae a hupula ku mu buza, "Bo ke, kanti kiñi ha mu sa bonahali hande kacenu? Ni kalile kale ku lemuha kuli mwa pilu ya mina ku na ni sikoto se si mi sisita luli. Na ni ziba kuli bupilo bwa linyalo ki bwa ku ikabela se mu na ni sona kaufela. Ha mu boni, nihaiba mbututu wa luna kacenu, mubili wa hae u cisize hahulu busihu, kono ni palezwi ku mi taluseza kale, bakeñisa mo mu bonahalela," Joyce a feleza fo. Kangoni a kutumana mizuzunyana pili a si ka alaba, kakuli n'a si ka libelela ku utwa manzwi a kakwaci ka mufuta o cwalo. "Mama wa ka, na luli ni na ni silikwalikwani se ni keni ku sona. Haiba si ta ku nyemisa, u ni swalele, kono ne ni sweli ku bata mukwa wo ni ka kona ku ku zibisa ka ona. Taba ye ni kutumanisize cwana ki ye tuna luli, mi i kona ku tisa butata haiba wena u sa i ngi ka mano. Ha ni li fa, ni batile musali yo muñwi kuli mu to ba babeli. Musali yeo ne ni mu batile kale mane, kono fela bakeñisa kuli ne u sa li mukuli, ne ni fumani kuli bunde ki ha ni ta ku litela ku fita nako mbututu wa luna ha sa na ni likweli ze 10 cwana. Nto ye tisize kuli ni eze cwana, ki bupilo bo ne u ni beile ku bona, bwale bwa ku ni pakelelanga ku ni omanisa. Cwale, mwendi ha ni ka mi siyanga ku ikambolela ni yo muñwi, mwendi mu ta ikutwanga hande ni ku lukuluha. Ha ni talusi kuli lu kauhane, batili." Zibiso nji zibiso ye luli. Mambututu fa n'a inzi konji ku sa pulumuka bo ki ku nyema. Luli Joyce n'a si ka lemuha nihainyani kuli kanti ku kala ku nwa kwa Kangoni ne ku zamaela ni ku bata muhalizo wa hae. Ne ku fitile nako kuli Joyce a kolwe kapa n'a tona luli ni kuli n'a sa pila lifasi. Ne li bonahala inge mali fela. Pili a si ka bulela, a inyapa isali yena fa silupi kuli a ikolwise hande kuli ne si tolo, kono ne li Kangoni tota ya n'a utwile a bulela. "Bo Kangoni, ni mi zibisa kuli na ne ni si ka mi luma kuli mu yo bata musali yo. Ka mukwa o cwalo, ha ni boni nihainyani se si mi file takazo ya ku to ni fa piho ya lika za bulyangu bo bu cwalo. Haiba mu yo nga musali yo, a tahe, lu ka to ina sina ha mu latile. Bashemi ba ka ni ka ba zibisa kwa Mandanga kamuso, nihaike maloba ne mu ile kwateñi, nji ki kona ko mu nyalela. Taba ye, ha ni na mañata ku yona, kakuli na ni lailwe ki batu mwa sikenge, mi ne ba ize, ni boneñi, ni boneñi, ni si ke na kauhana ni muuna kabakala musali yo muñwi. Bo Kangoni, ni feleza ona fo." Kangoni ha sa utwile mihupulo ni maikuto a musalaa hae a kutumana, kasamulaho a taluseza Joyce kuli la Mubulo le ne li tatama musali yo munca yo n'a na ni ku to kena a si na wenga mwa ndu ya bona. Zeo za ekeza fela kwa bunyemi ni ku komoka kwa Joyce. Kangoni a zwelapili ku taluseza musalaa hae kuli n'a itumezi ka butusakata bwa n'a talimile taba yeo ka bona. Batu kaufela ba n'a sebeza ni bona Kangoni, Joyce n'a ba ziba hande ka lifateho, mane ba bañwi ni ka mabizo. Mukatimwi n'a latanga hahulu ku lumelisa Joyce mwa n'a fitelanga kwa ofisi ya Kangoni. Mane hañata haiba Mukatimwi n'a bona kuli mwendi Kangoni u ta palelwa ku bonana ni Joyce kapili, yena n'a mu buluka mwa n'a sebeleza, ku uma ko, ku futa ko, ku lata ni ku toya ka nako ye liñwi. Likezo za mufuta wo ne li zwelapili. Ne sa zwelapili ni ka nako yeo Kangoni n'a sa kalile ku bata Mukatimwi kuli a nyale. Kabakaleo mwa pilu ya Joyce ne ku si na sepo ya kuli musali yo n'a ka zwa kwa ofisi ya muun'a hae. Basali ba kona ku eza kalole ka nja ye luma ha ba latile. Mane ki niti ye zibahala kuli haiba mwa munzi ku na ni muloi, bunde ki ha ka ba muuna, kakuli muloi wa musali mwendi u kona ku loya munzi kaufela. Kezo ya Mukatimwi ye ne i ziyelize hahulu. La Pelekelo la yona sunda yeo, Kangoni ni yena a liba kwa Imwiko ku yo bonana ni bo Anakene ni mizwale ya bahabo ki Mukatimwi. N'a kupile ku to utwa za taba ya hae ya linyalo. Ka ku ziba kuli bo Anakene ne ba zwa kwahulenyana, Kangoni n'a file Mukatimwi nako ya 10 hours. Ka yona nako yeo, Kangoni ya n'a sindeketilwe ki mulikan'a hae Silankwe ya n'a li mupokola, ba yo esha kwa ndu ya Mukatimwi. Ndu ya Mukatimwi ne si ye tuna, mi niha ne ku inzi fela bo Anakene ni basali ba bona, kona ku beya balikani ba hae ba ba ketalizoho, ne bonahala ku tala. Kangoni ni Silankwe ne ba siyezwi lipula ze talu, kakuli ne ku sa zibwi kuli ne ku taha ba bakai. Makande kaufela a fitiswa, mi ka ku bona kuli batu ba ne ba nyalana bao ne li ba bahulu, likelezo ni litaelo za ba ze likani fela. Sionda sa n'a tomezwi Kangoni ne li likomu ze peli, ili sitole ni pulu, ze zamaya ni likiti ze peli za makwacha, 2,000 kwacha. Mane kwa makalelo ne li likomu ze talu, ili litole ze peli ni pulu, ze ne li zamaya ni mianda ye mibeli fela ya makwacha, 200 kwacha. Mulikan'a Kangoni yena Silankwe a hana, kakuli n'a ziba kuli Mukatimwi n'a kile a nyalwa ki mupokola ya n'a bizwa Mwanamanda ka lilimo ze 4, nihaike ne ba si ka ba ni mwana. Fo ne li lwa pili Kangoni mane ni ba bañwi ku utwa taba yeo. Kangoni a swabela fela mwa pilu, mi ne se ku si na tuso, kakuli fo ne ku se ku ambolwa za lionda, la kuli Mukatimwi ne li musali ya n'a lelekilwe ne li sa koni ku li kala hape. Kangoni a sepisa kuli likomu ne li na ni ku yo ngiwa habo kwa Nalolo sunda ye ne i tatama. Pene yona ya lifwa hona foo, mi sina ka mo Kangoni n'a laezelize kwa ndu ya hae, a zibisa sicaba seo kuli Mukatimwi u na ya sinawenga la Mubulo manzibwana. Kaufela ba lumelana cwalo, mi tuco twa mukiti wa linyalo twa lukiswa hande. Ku ya ka mulao wa sizo sa Silozi, musali ya n'a nyezwi ha ondiwi masheleñi kapa likomu ze ñata. Ki niti kuli mane ba bañwi ba ikunganga fela ni ku eza kakiti ka sinawenga ka ku lumisa fela batu bao. Haiba ki mulwalo, ku utiwa fela mbututu kipeto. Libali la kena. Sicaba sa hesu, buka ki Weleyange, linyalo le si na mioko, ye ñozwi ki bo Mundia Mwendende. La Mubulo ha li fitile, ba ne ba memilwe kaufela ba to teana kwa ndu ya Kangoni. Ba bañwi ne ba tabile, kono ba ba buñata ne ba swabile hahulu. Feela ne ba sepile hahulu Kangoni ka lituso za hae ku bona. Joyce ni yena a eza kezo ye ne i komokisize sicaba zazi leo. Sicaba ha ne si se si kopani, ni yena a zwa kwa musiyo wa hae mwa liapalo ze nca ze nde luli, a sweli ndaimani ya hae mwa mazoho. A fita mwa ndandulo, a ina mwa sipula ni ku kuza nakonyana, kihona a tambeka mwan'a hae ku musali ya n'a li bukaufi ni yena. Sicaba sa kenelwa ki sabo ya kuli mwendi n'a bata ku ba bendela. Po, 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 po. Ki Joyce ya n'a kandelela yo, mi a li, "Ba lumele shangwe, mina mu tilo lu hata kacenu. Ni swabile kuli ni ka ba sina mutu feela mwa ndu mo, ili ku fa bana ba hesu ba namoyo nako ya ku fa batu lico ni ku lukisa zeo ba ta tokwa kaufela. Muhalizo wa ka ya taha yo, na ha ni mu zibi, mi ha ni kolwi kuli ki hande ku ipuma kuli ni mu nyemezi kapa ku mu toya. Mulimu n'a lumile Jesu fa lifasi fa bakeñi sa sibi sa mutu. Jesu ki yena ya n'a kile a talusa kuli, 'U late wa henu sina mo u itatela,' kakuli ha ki niti kuli mutu a late Mulimu ya si ka bona ku fita mutu ya pila ni yena. Cwale shangwe, na ni mina lu litezi ku bona ze zwa kwa mboela, upa, mutulo, kamba wiko. Ni feleza fo, malen'a ka, ni si ke na mi bulaisa ku teeleza na, inge kuli ki na muñ'a ngoma ye." Sicaba hape sa mbwetuka ha si utwa manzwi ao a n'a taba lipilu. Ba bañwi ba fumana kuli kanti bunde ne li ku litela fela kuli yo ya n'a zo ngiwa sinawenga a fite, bona ba funduke. Ne ba fundukiswa ki ku sa utwisisa seo Kangoni n'a ilo batela musali u sili ku siya mulena wa mutu Joyce. Luli manzwi a Joyce n'a bonisa hande-ndende kuli muunaa hae n'a fosize ku nyala libali, kakuli kambe ne li kuli musali n'a sa pepi kapa cwañi mwendi sicaba ne si ta utwisisa. Haili libaka le ne li umbunwa mwahalaa batu la kuli kuti ka nako ya n'a itwezi Joyce n'a toile Kangoni, buñata ne ba sa li kolwi. Ba sinawenga ba to kena. Yela mina sicaba, kiñi ha mu libala pulelo ya Silozi ye li, "Kubo ye na ni linda i zibwa ki muñaa yona, wena ya i bonela kwahule wa ikumbuta yona"? Fa luli ne ku si ka fita nako ye telele, ni mabaka ao Mwanamanda n'a palelwanezi ni Mukatimwi a kala ku bonahala. Mukatimwi, pepa lu bone ku pale. Mwendi ye soka buhobe bo bu si na makoto lu cehe ku pale. Ze ne li si ka bilaeza hahulu Kangoni mwa silimo sa pili. Sa mwa lizoho sa yumbiwa, kono sa mwa pilu si taata hahulu ku si tuhela. Mukatimwi n'a na ni lifufa la mbimba. N'a sa lati ku utwa Kangoni a seha ni Joyce, wa nyema. Kangoni ha n'a liyeha kwa ku zwa kwa musebezi, Mukatimwi n'a to siyanga fela mukotana wa hae ni ku kala ku mbatoka Kangoni, mi ha n'a sa mu fumani mwa nzila, n'a mu zuma mwa manwelo a macwala. Ba ka wabelelo ka ba ka tinena. Taluso kikuli, nako ya ku tabela sika ha ki yona ya ku si nyemela. Ku bulelwa batu ha ba so nyalana, ki lilato le lituna, kono i teñi nako ya ku sa tabelana. Kangoni n'a sa lati kezo ya ku latelelwanga ki musali kwa manwelo. Ka zazi le liñwi a eleza Mukatimwi fa taba yeo, kihona a kala ku tuhela. Kangoni n'a nunile luli kakuli Joyce n'a tiseza kafa, hape ni yo munca u tiseza kafa. Niha ne ba li basali ba libali cwalo, buhobe ne ba ca poto i liñwi. Le ne li selehana, ne li tumbendekela twa likuhu ni ze ñwi za ku ishalula fela. Kangoni n'a lata basali ba hae hahulu, mi n'a palelwa ku utwisisa batu ba ba bulelanga kuli mwa libali ha ku na lilato. Ka ku sisitwa hahulu ki puzo yeo, Kangoni a ambola ni mulikanaa hae wa mwa macwala ya n'a bizwa Mwashekabo. Mwashekabo a talusa Kangoni kuli ku bunolo hahulu kuli yena muuna a late hahulu basali ba hae. Cwale kuli ni bona basali ba libali ba eze cwalo, fo ha ku konahali. Kangoni a hana taba yeo kakuli ku ya ka mwa n'a zibela yena, Joyce ni Mukatimwi ne ba utwana hahulu, mi nto yeo ne i supa lilato la bona ku muunaa bona. Mwashekabo a hana mi a kupa Kangoni ku sa olisa mihupulo ye cwalo ka basali ku zwa lona lizazi leo mane ku fitela a shwa. Ni cwale Kangoni a hana ku lumelana ni Mwashekabo. Kakuli ka ku swabisa mulikanaa hae yo, Kangoni a buza kapa luli yena Mwashekabo u na ni niti ye tuna ka taba ya n'a bulela. Ka ku kala taba, Mwashekabo a alaba fela kuli buniti n'a na ni bona ka ku tala, mi haiba yena Kangoni n'a bata ku ziba a bulele. Kangoni a lumela, mi Mwashekabo a taluseza mulikanaa hae kuli, kanti he, ba ambolele taba yeo fande inze ba nwa. Kangoni ni Mwashekabo ba ya fande ku yo ina mwa lipula ze ne li inzi fo ku fuka moya. Ha se ba inzi foo, Mwashekabo a li ku Kangoni, "Basali ba hao, ha u ba bona ba utwana hahulu, u zibe ku na ni ze ba eza ze u sa zibi wena. Ba kona ku zibanela bao yo ñwi wa ku bona a zamaya ni yena kwatuko. Bubeli bwa bona ba eza zeo, kapa haiba zeo ha li yo, yo ñwi u inezi fela bufumu, isiñi lilato luli. Fo na feza, mi haiba wa lata, nako ye ñwi u like ku ba swasa ka mukwa o tabela." Kangoni n'a bonahalile ku teeleza hahulu ni ku ziyeleha hahulu ka manzwi a Mwashekabo. Mwa sifuba sa Kangoni ne ku ngulungunda lipuzo ze ñata, seo Joyce n'a si ka boniseza bunyemi zazi la n'a tilo kena Mukatimwi sinawenga. Ku zwa fo, seo basali ba hae ne ba ipezi linako za ku yanga kwa masintolo ni kwa musika, ze ni ze ñwi za muzinga, kono a zwelapili ku pila ni basali ba hae ka moya ni likezo ze ne sa cinci. Lika za lifasi li tata ku li ziba. Kwa musebezi, ba ne ba toile Kangoni ba lela ku mu kenya mwa butata. Zazi le liñwi mwa ofisi ya hae kwa to ezezwa kakopano ka batu ba ketalizoho fela. Ku bona bao, kwa ba ni ya n'a na ni mulelo wa ku bakisa Kangoni. Mutu yo a nga ye ñwi ya likii ze ne li kiyanga kwa sefa ya masheleñi. Yo a eza cwalo ka maseme, mi a yo buluka kii yeo lisunda ze peli kwa ndu ya hae. Sikocelela sa likii seo ne si lwalwanga fela ki Kangoni. Lisunda ze peli ha li felile, mutu yo a lukisa ni batu ba sili kuli ba yo uzwa masheleñi a ne ba lukanela ku hola batu kweli yeo. Kangoni n'a si ka tonda kii yeo, kakuli ne li ze talu ze ne li inzi ni ze ñwi, ze bata ku swana ni zona. Batu bao ba to peta musebezi wa bona ka ku to bulaya mulibeleli ni ku kenela fa lihaulo ku yo nga masheleñi a n'a eza bolule ba ketalizoho. Pene yeo ne se i kopani ni ya ba likiliti za Kalabo ni Lukulu, haili a ba Sisheke, Kaoma ni Sinanga n'a ile kale. Habusa isali kakusasana, Kangoni a komoka ku to bona mapokola fa ndu ya hae. Bao ba mu kupa ku ya ni bona kwa ofisi ya hae. Kangoni a yo ikomokela ku yo fumana kuli ofisi ya hae i tubilwe lihaulo, mi sefa ya masheleñi i kwaluzwi. Nto ye ne i komokisa kikuli, ne ku bonahala kuli sefa ne i si ka tubwa, kono ne i kiuluzwi hande-nde-nde. Kangoni kwa n'a sa lubukezi cwalo fa sefa, Maisebele, mupokola ya n'a mu yemi kwatuko, a mu tateza lubaka fa meto. Kangoni a bata ku huwa kuli a lile sina mwanana, kono a itiisa. Kwa n'a sa itaula mali kwa mulomo, Ndulobu wa Mucikunda a mu latela lwa bubeli mi a mu buza a li, "Wapasa bwanji kii ya ndalama kwa kawalala?" "Iyayi, tate wa ka, siniziba kapa baipezile kai kii, nina kudabwa." "Osanama, fotokoza bwino, tifuna ndalama zatu akafole." Yo ne li Maisebele ya n'a buza Kangoni hape. Batili luli ne se li butata. Ba bahulu ba ofisi ya Mungu ba zwisa taba mwa mazoho a mapokola mi ba italima bona kwa ofisi. Yo muhulu wa liluko la njimo fa Mungu a ñolela Kangoni liñolo la kuli limaniswa fa musebezi. Kasamulaho a zibisa ni yo muhulu wa likolo la njimo kwa Lusaka ka kezo ya Kangoni. Masheleñi a ku holisa ba ne ba si ka hola ka nako ya uzwiwa a n'a lumelelizwe, ba lumelwa hape a mañwi ku zwa Lusaka. Kezo ye ya yo kenya maswabi a matuna mwa lapa la Kangoni. Mwa liñolo la n'a filwe Kangoni ki ba ofisi ya Mungu, ne ku talusa hande-nde kuli kalabo ye tuna ne i libelezwi ku zwa kwa Lusaka. Ka ku lemuha hande-nde-nde kuli ne ku si bunolo ku ikayutula mwa butata tuna boo, Kangoni a kala ku lekisa libyana za n'a na ni zona mwa ndu. Kwa libyana zana Kangoni kwa siyala fela mimbeta ni tafule ye ne na ni lipula ze ne, kipeto. Kangoni n'a lekisize libyana za hae ka mabaka a mabeli. Libaka la pili ne li kuli, haiba a ka tomelwa mulatu wa ku lifa masheleñi a tondahala, a itusise yona pene yeo ka mwa n'a ka konela kaufela. Haili libaka la bubeli lona ne li la kuli haiba a lundulwelwa fa musebezi, ate a tuhele pene yeo ona cwalo mwa panga ku fitela fa n'a ka bela ni muhupulo wa ngana wa ku itusisa yona ku fumana mapilelo a manca. Luli Kangoni n'a sa ikomokezi wa komoki ku ipumana mwa libali la sa koni ku babalela ka mwa n'a latela. Niha ne ku li cwalo, ne li sepo ya Kangoni ni basali ba hae kuli n'a ka be a kutisezwe fa musebezi. Ka mukwa o cwalo, Kangoni n'a sepile ni kuli n'a ka kona ku leka hape libyana za mwa ndu mwa likweli ze balwa fela. Kwa fita fela kweli mwahali, mi kwa Lusaka kwa zwa liñolo la ku lundula Kangoni fa musebezi. Mwa lapa la Kangoni kwa kena maswabi a matuna luli. Mane, ni balikani ba ne ba nwa macwala a hae ba mu seha kuli ki mo ne ba bonela. Kwa ofisi Mukatimwi a sehiwa hahulu ki bao n'a sebeza ni bona, ba nze ba mu tameleza kuli ki yena ya n'a tiselize Kangoni ku kenelwa ki mulelo wa ku uzwa. Ndu ya n'a ina Kangoni ya ngiwa kasamulaho wa likweli ze peli fela. Kangoni n'a na ni ku kumbama kwa basali ba hae. Ki ba bakai basali bao ba kona ku lumeleza muhalizo wa bona ku to pila mwa ndu ya bona? Mukatimwi n'a na ni ndu kwa Imwiko, lwa hupula. Kangoni ni ba hae ba liba ona koo. Joyce n'a ziyelizwe ki lilato ku Kangoni, kambe n'a si ka liba Imwiko kwa n'a zwile Mukatimwi. Mwa ndu ya Mukatimwi ne ku na ni misiyo ye mibeli, ku beya ndandulo. Ba ikabela misiyo, mi bona basali ba zwelapili ku beleka. Mazazi ni likweli za fita, mi liapalo za Kangoni ne se li tokwa ku yoliswa. Joyce a lekela muunaa hae lihembe ze peli ni bulukwe. Mukatimwi yena a hana a li n'a na ni ku bona za bashemi ba hae, isiñi ku bonela muuna ya n'a lukanela ku fa yena. Zeo ne li welanga mwa mazebe a Kangoni ni Joyce kaufela. Taba ye, ki ye tuna hahulu mwa bupilo bwa manyalo a luna bo kamunu. Haiba ka bumai muuna kapa musali a ipumana a nyalani ni mutu ya si na hande toho, manyando a tata, a tata. Niti kikuli munyali ni munyaliwa ba lukanela ku utwanela butuku, mi ki fona fo li yemi lilato mwa linyalo. Tohonolofazo ya ku ba ni mabasi ki mpo ye zwanga ku Mubupi wa luna, mi i tusa ku lu lemusa kuli se lu li silama si li siñwi. Ni Bibele i bulela cwalo. Mwana ki ndaimani, mi luli ha ku na nto ye tabisa sina ku ba ni yena. Ku na ni tuto ye tiile mwa pulelo ye li, "Mei malomba ka mana linyotwa, mwana mukowe ka mana nyambo." Taluso ki kuli, sina mezi a ku kupa ha sa fezi linyolwa, ni mwana wa henu ha koni ku ku feza bulutu. Fa lishitanguti le, ku sa na ni buniti bo bu supa kuli, mutu u lukela ku kuteka ni ku lata yale ya mu tusize ku fumana nto ye bizwa mwana. Ki ko kunde ku ziba kuli sibi ki linzwi le li talusa bumaswe. Ku maswe ku ba ni mwana inge mu ziba kuli ha mu koni ku mu uta hande. Linyalo ki lona fela le li kona ku fa mwana lilato la sibeli sa bashemi ba hae. Nihaiba ba ba itutile hahulu mutu ba paka cwalo. Lilato la mushemi ku mwana ki la butokwa ku fitela a hula. Cwale bo Mukatimwi ba ba bapalisa manyalo ba zibe kuli kamuso ba ka yo inyaza wa palisa ye fa lizazi. Mwana Mulozi a sabe ku swabisa bashemi ba hae ha li mwa linyalo ku fitela a shwa, isiñi ku lelekwa kapa ku leleka. Ka bumai Kangoni n'a utwile kuli muuna yani, Maibabo ya n'a cuukile mwa likelezo za mbuwa, n'a sa fulalezi lifasi. Maibabo n'a izo timelela kwa Buila kwa n'a ile ku yo yamba ili kwa Itezhi-Tezhi. N'a izo lwela fahal'a lisa kasamulaho wa liñungwa le ne li mu tibiselize mukolo mwa n'a fuluha ni mulikan'a hae wa ndui Kajanaki Lyato, Mumbunda ya n'a zwa kwa Lukulu. Muhau ni yena n'a sa zibwi hande kwa n'a ile, nihaike ne ku na ni mabulatwi a n'a talusa kuli kuti n'a ile kwa Mwinilunga kwa n'a luta kaizel'a hae Ngenda. Za bo Maibabo ni musal'a hae Muhau ni zona za iconga cwalo. Kangoni a palelwa ku ziba kwa ku matela ha n'a li mwa litaba za manyalo. Ne li sepo ye tuna ku Kangoni kuli n'a ka be a fumani sikuka se sinde ku Maibabo ka mwa n'a ka konela ku ezeza ka likezo za musal'a hae yo Mukatimwi. Maibabo ne li yo muinyani kwa lilimo, kono ili yo muhulu ka likelezo. Mbakofumu ha nyalwi. Kangoni ne li mutatubi wa likomu ku ya ka kosi ya n'a ngile kwa Lusaka. Ha se ku fitile likweli ze 10 a sa fumani musebezi mwa Mongu, Kangoni a hupula ku ikela fela kwa hae kwa Sinanga. Ha sa fitile kwa Nalusinga, munzi wa habo ku ndat'ahe, Kangoni a tabiswa hahulu ki ku bona kuli ngesi ne li shwa hahulu, mi masheleñi n'a sa kali kwa batu ba mwa hae. Kangoni a lemuha kuli ni ku yaha ndu ne si nto ye ne i ka mu kataza hahulu, kakuli misumo ya ndu ya bahulwani ba bo ndat'ahe be ne ba timezi ne i sa iketile. Kangoni a i kupa ku bo ndat'ahe mi a i fiwa. Kangoni ha n'a zwile fa musebezi n'a si ka fiwa masheleñi a n'a sebelize kapili. Kasamulaho wa likweli ze 11, ceke ya mazazi a hae a n'a sa yangi kwa pumulo ya fita. Ne li pene ye ne nonobokile hainyani, mi ha kopanya maceke ao ni a n'a li kwa panga, n'a eza pene ye ne fita fa 453,000 kwacha. Masheleñi ao a fumanisa Kangoni bunde bwa ku peta musebezi wa ku ba ndui kuli a ipilele fateñi ni ku lika ku fumana pisinisi ya n'a ka kona ku leka lisebeliso ni milyani ya likomu. Mulelo wa hae o mutuna ne li wa ku itusisa bucaziba bwa hae ku zamaya a alafa mitapi ya mbuwa ya ba Sinanga ka tifonyana. Butata cwale ne li mwa n'a ka pilela ni basali ba hae ba babeli be ne ba sebeza mwa muuso. Singanyenganye se situna ne li sa mo n'a ka kona ku fumanela ndu ya hae tota, ilikuli musal'a hae yo muhulu Joyce a ikutwe ku lukuluha ni yena. Ka yona nako ye, Joyce ni Mukatimwi ne ba sa ina hamoho mwa ndu ya yo muinyani kwa Imwiko. Nto ya bubeli ne li kuli ne se ku bonahala fo ku sweu kuli Mukatimwi n'a nyalezwi fela bufumu ku Kangoni, isiñi lilato. Ka mukwa o cwalo, Kangoni a kenelwa ki mulelo wa ku fumana hande buniti bwa taba yeo ye ne i bata ku lumelana ni ya n'a kile a bulelelwa mane ni ku kanana ni mulikan'a hae Mwashekabo kwa linwelo la bucwala. Ka ku lika ku peta mulelo wa hae, Kangoni a pata masheleñi a hae ka ku yo a beya mwa panga pili a si ka fita kwa ndu. Zazi la n'a ilo fita kwa Imwiko ku zwa kwa ofisi ku yo nga ceke ya hae yeo, a yo fitisa ni ona mulelo wa hae wa ku ipulukusha ka ku icumbela feela mwa musebezi wa bundui. Zeo ku Mukatimwi ne li malasambo a n'a sa koni ku utwisisa. Ne si takazo ya hae kuli mwa bupilo bwa hae kuli a ipumane a li musal'a ndui. Taba ye, ha ne i ambolwa, Joyce n'a teelelize feela, mi luli n'a bona hande-nde kuli yona yeo ne i ka ba nzila ye nde ku ipeta, ilikuli munn'a hae a fumane peni. Ne ku li bunolo hahulu kuli mutu a lemuhe kuli Mukatimwi yena zeo ne li mu tokwisa ni mwangala. Kangoni ni yena n'a lemuhile cwalo, kakuli ka nako ya n'a ambola zeo, yena muika n'a sweli ku luka palisa fa lisila la hae la mwa sipula. Ha ne ku buziwa puzo ya butokwa, Kangoni n'a bonahala ku komoka hahulu ha lemuha kuli Mukatimwi n'a kuzize. Ze kaufela za hapeleza Kangoni ku eza lyano le lituna pili a si ka peta mulelo wa bundui. Kwa Imwiko ne se ku piliwa ka palali, nihaike muñ'a ndu ka sibili yena Mukatimwi n'a sa bonisi kuli n'a bilaela kapa ku sa tabela. Kangoni a kenelwa ki muhupulo wa ku lika basali ba hae. Pili a si ka kala kale zeo, a liba kwa Sinanga, kwa nkambe, ku yo lika ku kupela musal'a hae sibaka ni ndu. N'a bata kuli ba ndu ya hae ba ye kwa Sinanga, isiñi kwa lyangalilo la Imwiko. Ba Sinanga ba talusa Kangoni kuli manesi ne ba tokwahala hahulu kwateñi, kono mandu n'a kataza hainyani, sihulu haiba nesi yo n'a si ka nyalwa. Kangoni a talusa kuli ni yena, niha n'a nyezi cwalo, n'a sa sebezi mwa muuso, mi n'a si na ndu fa nkambe. Ya n'a zamaisa sipatela sa Sinanga ne li Mukaonde ya n'a bizwa Kifita. Kifita ha sa utwile buniti ni butungi bwa taba ya Kangoni, a mu sepisa kandunyana ka ne ka li mwa komboni ya Limoneno ka ne ka yahilwe ki ba liluko la makete. Kandu kao ne ka yahezwi kuli kute ku fitelange baenyi ba ne ba zwanga mwa tupatelanyana twa makanda a Sinanga. Ne li kandu ka ngana, kakuli ne ka na ni musiyo ni ndandulu kona ku beya kicini. Kangoni ha n'a kutile kwa Mungu, n'a si ka yo bulela basali ba hae za musipili wa kwa nkambe ya Sinanga. Basali ba hae bona ne ba ziba kuli Kangoni n'a ile kwa hae ku yo lukisa za bundui bwa hae bwa n'a bata bo. Zazi la n'a fitile Kangoni kwa Imwiko, a hana ku ca lico ni ku taluseza basali ba hae kuli n'a sa ikutwi hande mwa mba ni mwa sifuba. Kangoni a fitela fela ku yo lobala mwa sipula, n'a si na musiyo wa ku kena, kakuli basali ba hae ne ba si ka kopana kale kuli a ba taluseze hande kuli butuku bwa n'a utwa ne si bo bu bapa. Manzibwana a lona lizazi leo a talusa za butuku-tuna bo, mi basali ba hae ba ikalelwa kuli mwendi muunaa bona n'a izo loiwa kwa hae kwa n'a ile kwa Nalusinga. Bubeli bwa basali ba Kangoni ba lika ka taata ku fumanela muunaa bona likalafo. Kangoni n'a nwanga fela mezi a nze a pata mapilusi. Lindonga zona a li hana, mi ha n'a hapelezwa, n'a itukukisa maswe. Basali ba kala ku ikalelwa kuli mwendi Kangoni n'a se a zamaya mwa lieto la hae la mafelelezo mwa lifasi. Joyce a bilaela hahulu, nihaike mwa pilu n'a na ni seponyana. Ku sa lata likalafo kwa Kangoni kwa mu tinkanya boko. Kangoni ha sa kulile lisunda ze talu ni mazazi, a kala ku itokaulisanga hahulu haiba n'a li a nosi mwa ndu. N'a fezanga sunda mwa musiyo ni musiyo wa basali ba hae. Ha n'a yanga kwa naheñi, Kangoni n'a hana ku yanga ni mutu, mi n'a sa lati ku itusisa kalimbalimba ka ne ka li fakaufi ni ndu. Yena n'a yanga kwa macacani a kwahulenyana ni Imwiko. Zazi ni zazi n'a sa yo inanga nako ye telele mwa macacani a nz'a zuma liombela, liku ni lipeba cwalo. Ka zazi le liñwi a yo bulaya peba ye ne inzi mwa sikapa cwana. Kangoni a taba hahulu kakuli peba yeo ne i ekeza kwa mulelo wa hae wa n'a se a kalile ku peta. Peba yeo a i pata hande-nde-nde mwa pokoto ku si na ya n'a i bonisize. Ha yo fita mwa ndu, a i beya mwa likubo za hae mi a lobala. Ne ku fitile mazazi a mane ku zwa foo Kangoni n'a fumanezi peba ya hae yeo. Zeo za peba ha ne li ezahala, ili mona mwahal'a mazazi a mane ao, basali ni bahabo Kangoni ne ba ziyelehile ku lika ku fumana liñaka ni milyani. Liñaka ne li nze li puma-puma mo ne li konela, kono Kangoni a pala ku fola. Sicaba sa ikomokela hahulu, kono yena muika n'a ziba sa n'a eza. Ñaka ya n'a bizwa Walumino a to puma bahabo Kangoni kuli n'a izo natwa ki silumba sa Ngenjo, ndui wa muloi ya n'a pila kwa Sinanga. Ku ya ka niti, kwa minzi ni minganda ye ne li bukaufi ni habo Kangoni ne ku si na mutu ya n'a ipizisa libizo leo. Walumino n'a bata fela kuli a fumane masheleñi, haili za butuku bwa Kangoni n'a sa li zibi. Masheleñi a n'a tokwa Walumino ne li a mañata luli. Nto ya n'a ezize ki ku kupa kuli a paze Kangoni ni ku kupula silumba mwa ndu. Kangoni a hana ku paziwa, mi a kupa kuli mwendi a fiwe mulyani u sili. Walumino a fa Kangoni masapo a mabeli a n'a bonahala ku ba a nyunywani yale ye bizwa simikata, ili a kwa mahutu. Kangoni a amuhela, kono ku nwa kona kwa pala, kakuli yena mueti n'a ziba se ne si ezahala. Batu ba ekeza kwa ku ziyeleha. Mutu ya n'a keni mwa limanyeka ka ku feleleza ne li yena Mukatimwi. Ne si kezo ye ne i mu tabisa ku ipumana mwa butata bwa mufuta o cwalo. Ni fo a lika ku zwelapili ku ica matilikuba ka ku sa lemusa maikuto a hae kwa bakulisi. Kono ku ya ka ba ne ba mu talimisanga hande kwa sifateho mwa n'a kenelanga ni ku zwa mwa ndu, ba talusa kuli ne ku li bunolo hahulu ku lemuha kuli Mukatimwi n'a na ni pilaelo mwa pilu. Fokuñwi Mukatimwi n'a nyotakanga. Zeo kaufela ne li sweli ku ezahala. Peba ya n'a beile Kangoni mwa likubo ne se i kalile ku tisa kanko ka ka maswe hahulu. Munko wo ha u to lumelisa lingo za sicaba, kwa fumaneha kuli mwa ngo ya Mukatimwi mona ne u kena hahulu teñi. Taba ye ne i tisize kuli muhupulo wo u be mwa lipilu za sicaba kaufela ne li likezo za n'a sa kalile ku eza Mukatimwi. Ku ca ni ku lekula mukuli ne se li mu picukile. Bakulisi ni balikani ba ne ba to pota-pota ne ba mu menuha cwalo ha ba bona ba sa tambuli nihaiba lumela wa Makololo ku Mukatimwi. Fokuñwi kuti Mukatimwi n'a umbunanga kuli ne ku si na tuso ya ku sepa kuli Kangoni n'a ka pila hape ya n'a nunka cwalo. Ne ku si na mutu ya n'a kona ku eleza Mukatimwi kakuli bahabo ne ba siyo mwa ndu mo. Kuti n'a bulelezi kuli, kuli muunaa hae n'a kuliswa ki muhalizo wa hae ya n'a mu file lico ze maswe zazi a fita ku zwa kwa Sinanga. Cwale Mulozi ha n'a ni lishitanguti le li, "Liombe lya mandinda, lukama ndambo." U bulezi niti luli, komu ye lumwa ki mabuba, i konwa ku hamwa ki ndambo. Ku talusa kuli mutu ya tata u konahala ku ba ba mu ziba. Limakazo za Mukatimwi za zwelapili ku iponahaza, mi ni batu ba kala ku li ambola ha n'a yemela fande. Kangoni n'a ikozelisa kapa mane ku itobaza, kono inge a utwa ze ne bulelwa ka musalaa hae yo. Ka zazi le liñwi Kangoni a se a ikolwisize hande-nde kuli nto ya n'a bata i petahalela, a hupula ku feza manyando a ba ne ba mu kulisa. Pili, nto ye ne i komokisize batu kikuli Kangoni n'a sa fetuhangi ili yena, kono zazi leo a fetuha. Ha se a fetuhile, a lubukela Mukatimwi ya n'a inzi kwatuko a munyako. Mukatimwi a menyeza Kangoni, kono yena Kangoni a loka cwana, "Mumange lumenya mbango, mucima lwa mbañole." Sicaba sa ngumokisa litoho ka ku lumelana ni Kangoni ka liloko leo. Luli ne li niti, mutu ya lunya, niha ku menya-menyeza, ki buhata, mwa pilu u hupula za situhu. Meto a musali yo a wela fafasi ku swaba, kono sicaba sa tabela pulelo ya mueti wa bona. Ka nako ye ne li ezahala zeo, Joyce n'a li kwa liiso, kwa n'a ezeza muunaa hae mufukulo kuli a yo puka. Joyce n'a ezize cwalo kakuli n'a boni kuli Kangoni n'a bonahala ku tema-tema fa meto zazi leo ku fita mazazi a n'a felile. Joyce a kena mwa ndu ni tupalica twa n'a lwezi. Kangoni a fetuha hape ni ku loka sina cwana, "Silonda sa mbwa sa mona nyama sa bala." Sicaba sa seha ka ku tiisa, mi Joyce yena a talima fela muunaa hae a sa bonisi ku taba kapa ku nyema. Kono n'a wela mwa sihali-hali. Fo Kangoni n'a lokile ku talusa kuli sitombo sa nja ha si bona nama, sa fola, ili liloko le li fa temuso ye li, mutu ya n'a kula ha bona lico u tuhela ku kula. Haili palica yona, batili ya pukiwa kapili, mi bakulisi ba ba ni tabo ni sepo ye tuna hahulu. Kwanda Mukatimwi ya n'a li mwa maswabi a matuna hahulu. Ka zazi le li tatama, Kangoni a ina hande fa sipula, nihaike n'a sa ambolisi sicaba hahulu. Hape ni bona batu ba ne ba li mwa ndu ba kutumana cwalo ku si na ya ambola ka ku tiisa. Bao ne ba inzi cwalo mane ku fitela ba kushuka hamoho cwalo ni yena Kangoni. Batili Kangoni a ca luli mane ni ku nga mezi ku nwa. Sicaba sa kutelwa ki mwangalo hape. Hape Mulozi wa kale u ize, "Simbusha na mate ya ku ndima ata ku mibonda." Bulikani ha bu feli fela konji ku tahe milatu. Ye ki niti ye tezi luli ku ya ka bupilo bwa luna batu fafasi fa kacenu. Ne ku li cwalo ni fa linyalo le la Mukatimwi ni Kangoni, kakuli ne se ku bonahala hande-nde kuli li se li fitile kwa mafelelezo. Manzibwana a lona lizazi leo, Kangoni a kupa basali ba hae kuli ba te ba to utwa manzwinyana a n'a na ni ona ku bona. Sibeli sa bona ba eza cwalo ha se ba lalezi, mi ni batu ba ne ba kulisa Kangoni ba teyana hamoho ni basali ba Kangoni. Kutwi ni bo malumahe Mukatimwi bo Nakene ne ba tile ku to utwa kwa likande leo le ne ba izo bihelwa ki Mukatimwi. Pili taba yeo i si ka kala kale, Kangoni a zuha ku ya kwande, a nza iswalelezi fa noka. N'a sweli peba ya ibolile ya ale, mi a yo i latela mwa kalimbalimba. Mwa n'a yelanga kwa naheñi, Kangoni n'a shimbanga peba ya hae yeo, mi munko ne u mu latelelanga cwalo. Zazi leo ne ku makalize sicaba ha ba lemuha kuli munko wa n'a na ni ona Kangoni ha n'a ya kwande ne u ilo siyala teñi ha kuta. Batu ba ina ba komokile cwalo, kono yena namani ye tuna n'a ziba se ne si ezahalile. Kangoni n'a tilo fumana kuli sicaba si litezi ku to utwa za n'a bulukezi basali ba hae. Ha se a inzi fa sipula Kangoni, a kandelela ka ku tiisa luli, mi za bukuli ne li bonahala kuli ne se li zamaela hule ni yena. Mulozi wa kale hape a kile a falela wahabo ya n'a file sika, kono ya n'a palezwi ku bonisa buitumelo tota. U kile a mu falela ka lishitanguti le, "Musikuba kakangwa, u kusi kuyanga." Fo n'a talusa taba ye. Kangoni a kwalwa cwalo likande la hae. Niti ya n'a bulela Kangoni ne i yemi fa kuli yena n'a sa boni tuso ya ku zwelapili ku nyala Mukatimwi kasamulaho wa likezo za hae ze fokola. Kangoni a talusa kuli buhata bu pilisize ba bañata ba ba itusisize bona, kono sishemo sona si bulaisize ba bañata hape ka ku si ezeza batu. Ka mukwa o cwalo, Kangoni a itama luci kuli yena n'a na ni ku atula sina ngambela lya sishemo ku mutala lya ñole ku moyo. Taluso ki kuli ngambela u sishemo ha inzi mwa lapa la hae, kono ha inzi mwa kuta ha atula litaba ha na sobozi ni ye kana. Mane Kangoni a bulela ni kuli nihaike ku ya ka lilato la muuna ni musali, Mulozi u li mutu ha koni ku sepa kapa ku bulelela wahabo kuli a mu nyalele musali, yena n'a ta eza cwalo kambe ku na ni wahabo ya n'a toile, kuti n'a ta be a mu file Mukatimwi, kakuli yena mane n'a sa mu toile ku eza inge lifu. Hape kuti yena Kangoni n'a palelwa ku fumana libaka ni le likana le ne li ta be li mu konisize ku swalela Mukatimwi sina bao ba ne ba li teñi ha ne ba ziba taluso ya pulelo ya Sialui ye li, "Wa saye ka se nenwa katondo ke mufuta ngombe samba na lemena mu minwe." Limunju, muuna ya n'a zamaile ni malumahe Mukatimwi, a n'a kene ku zwa kwa Malengwa, a hana kuli n'a ziba taluso ye tezi ya Sialui seo. Kangoni a mu patululela taluso ya pulelo yeo kuli ne i talusa kuli mutu wa mikwa ye maswe ha i swabeli. U swana inge mulisana ya sa li a butulusa likomu mwa mulaka, a sweli mulamu wa hae mwa lizoho. Musihali kaufela ha u beyi fafasi, kono u hela-hela ni ona cwalo mane ku fitela manzibwana. Sicaba ba ngumukisa litoho hape ka ku bonisa ku utwisisa. Kangoni a feleleza ka ku kupa kuli la Pelekelo le ne li tatama, ba ne ba tabela ku ya kwa kuta ku yo utwa za kauhano yeo ba eze cwalo. Mukatimwi n'a sweli ku lotisa mioko fa museme fa n'a inzi. Malumahe a mu talusa kuli ku ya ka makande a n'a utwile kwa batu ni lipulelo za n'a fitisize mukwenyan'a hae Kangoni, n'a boni hande kuli Mukatimwi n'a palezwi manyalo. Za taba ya Kangoni ni basali ba hae ne li ezahalile Labubeli. Labulalu, Kangoni ni bahabo ba liba kwa Sinanga. Mukatimwi n'a komokile hahulu ha bona Kangoni a nanula sutukesi ye ne i tezi ya libyana ku liba sitishini sa limbasi. Mukatimwi n'a palezwi ku utwisa ko ne bu libile butuku bwa Kangoni kapili cwalo. Kalabo ne li yona ya n'a li ku yona, bukwasha hape. Joyce ni yena n'a ile kwa Sinanga kuli ka nako yeo n'a li fa pumulonyana ya kweli. Sina mwa n'a lukiselize Kangoni a si ka kula kale, Joyce a yo fiwa ndu ya n'a lukiselizwe, mi ni yena a lukisa za mañolo a hae a ku zwa kwa Mungu ku liba Sinanga. Ze ha se li petahalile, Kangoni a taluseza musal'a hae kuli n'a si ke a ba ni pilaelo ha n'a ta siyala cwalo mwa Sinanga, yena ha n'a ka ya kwa kuta ya Mungu kwa taba ya manyalo a hae ni Mukatimwi. Joyce a lumela ka tabo. Labutanu, Kangoni a liba Mungu, mi a yo fita isali kakusa ka nako, mi a yo fitela kwa komboni ya Mboo. Manzibwani, Kangoni a shetumukela kwa Imwiko ku yo zibisa Mukatimwi kuli yena n'a li teñi, mi n'a fitezi kwa komboni ya Mboo. Zeo hape za makaza hahulu Mukatimwi ya n'a sa utwisi ko ne ku zwile muhupulo o no kona ku yo lobalisa Kangoni kwa Mboo. Mulelo wa Mukatimwi ne li kuli a te a fitise manzwi a buinyazo ku Kangoni. Kangoni n'a lemuhile ze kakuli Mukatimwi n'a mu eza hahulu kashemo-shemo ka ka sa weli likamba, mi a laeza kapili. Mukatimwi a ekeza fela ka maswabi kwa maswabi a hae. Kangoni n'a sa lati ku mu ombokiseza minyopi hape, ki kahoo n'a si ka yo ina nako kwa Imwiko. Imwiko mane ni Mungu kaufela ba taba hahulu ha ba utwa kuli Kangoni n'a folile, mi n'a kauhana ni Mukatimwi. Sicaba sa seha hahulu Mukatimwi kwa n'a yemela kaufela. Mane basali ba bañwi ba bulela kuli Kangoni n'a lyanganisizwe ki butanya bwa Mukatimwi, kakuli ne ba ziba hande-nde kuli ne li musali wa lifayanga. Ba n'a sebeza ni bona Mukatimwi, ba ne ba toile, ba ne ba itobohile, ba mu taluseza kuli mane ne ba sa utwisi nto ye ne i tisize kuli a fiwe ni sibaka sa ku banwa mwa moko ka linako za n'a kula Kangoni. Luli Mukatimwi a ipona bufosi mi a swaba ni ku fita. Kwa kuta linyalo la yo feliswa ka mamiswa, mucato wa bona wa kantiswa, mi ba kuta kwa libaka za bona ka linzila ze shutana-shutana. Mukatimwi a yo lila hahulu ha hupula kuli za hae ni Kangoni ki kale li hasanywa. Mwa manyando a Mukatimwi a ku liloka, Kangoni a hupula liloko le ne ba lata hahulu bo ndatahe a sa li mwanana, le ne li li, "Ndoti lukulube tamai, kwinguka to ya mbwalele." Taluso ki kuli to i sepisa mutu ya bumai, u lola a fumile, kono ha yo zuha ki kale litohono li hasana-hasane. Musali ya yela bufumu kwa manyalo u maswe, ki kabakaleo ni lumela pulelo ye li, "Mbakofumu ha nyalwi." Ha ku konahali ku lata lika ze peli ka nako i liñwi, sina mwa libali ha ku sa koni ku ba ni lilato tota. Batelezi bahesu, buka ki Weleyange, Linyalo le si na mioko, mina, Matiyela, Mafalingi, Mambumbwe a Lyambai, Baciba ngesi, ngesi lukulela musiko, kukula mutamu ngambai, muiwanenwa Vet Home. Kwa Sinanga, Kangoni a yo peta musebezi wa hae wa buyambi. A kenya mandui ba bane ba ne ba cuukile mwa musebezi wo. N'a lekile matuwa a mane ni tunyandi to tu 10 twa mifuta-futa ni lisaizi ze shutana. Tapi ya shwa ya boniswa lilo, mi kacwalo ni pene ya kena mwa pokoto ya Kangoni ka lubilo luli. La Pelekelo ni la Bune kwa nkambe ya Sinanga ku Joyce ne ku ya ngesi ze tuna, ze mezi ni ze omile, na sa leki tapi. Masheleñi a ba a mañata luli, mi mane Joyce na se a fitisanga likweli-kweli a sa yo swali kwa tuwelo ya hae ya ka kweli. Buñata ba mu komoka mwa na nunela ni ku tina hande hape, inze ili liapalo ze tula ze ne li siyo mwa mantolo a Sinanga. Mukatimwi na nza utwa zeo kaufela, mi a nyema hahulu, a inyaza, a bonisa lilo, kono Mulozi na bulezi niti ha ize, "Wa siwana, u si lye." Luli ha u se u bolomokilwe ki sika se ne u tokwa, ku felile, ku felile, sihulu haiba nto yeo i tiswa ki bumpale bwa hao wena ka sibili. Kwa mafelelezo a Njimwana, sona silimo seo, Kangoni na sa na ni celete ye ñata hahulu, mi yena a tuhela ku yamba kwa Nganduli, kwa siyala fela babeleki ba Kangoni, mi yena a liba kwa nkambe ku musalaa hae Joyce. Ha se a li kwa Sinanga, a tama musipili wa ku ya kwa Lusaka kwa ofisi ye tuna ya liluko la na sebeleza, mi a yo kupa liñolo la kuli a lumelezwe ku alafa likomu, limunanu, mwa Bulozi ka tifonyana fela ku ya ka butuku. Na lumelelizwe ni ku penda likomu ni lipuli cwalo ka tifonyana. Ze ha li petahalile, Kangoni a leka mabunda-bunda a makapa a milyani ya na tokwa ka mwa na itutezi yona. Ha na fitile kwa Mungu ku zwa Lusaka, batu ba na zamaile ni bona mwa mbasi ba tabela hahulu muhupulo wa Kangoni. Ba ne ba zwa kwa mutulo ba mu kupa kuli a ba lekise kwa milyani ye miñwi ya na lwezi. Kangoni a eza cwalo, mi ha se a lekisize makapa a mabeli ni tukwati to tulalu twa mapilusi a likomu, a kutelwa ki pene ya na isinyize fa nzila ni ku lwala lika zeo fa mbasi. Mane, ne ku fumanehile ni masheleñi a ku yo mu fitisa kwa Sinanga. Kangoni a tabela hahulu tekiso yeo, mi kwa Sinanga a yo fumana kuli bunde ne li kuli a yahe kantolonyana ka milyani ya likomu ni limunanu ze ñwi cwalo. Musalaa hae yena Joyce a lumelana ni munaa hae. Ne ku fitile fela kweli iliñwi ku zwa fa na ilo kutela kwa Kangoni kwa Lusaka. Milyani ya na ilo leka kaufela ne i lekilwe a si ka ba kale ni misipili ya ku zamaya a bata balui ba limunanu mwa libala. Kezo ye ya tiiseza mulelo wa Kangoni wa ku toma sintolo seo sa milyani ya limunanu. Kangoni na na ni sepo ya ku yo nga ni masheleñi a na fumani fa tekiso ya libyana za mwa ndu ha na zwisizwe fa musebezi a na inzi mwa panga kwa Mungu. Ni ona a to a kenya mwa pisinisi, kakuli ne se li a mañata luli bakeñisa ñambekelo ye fiwanga fa masheleñi ha li mwa panga cwalo. Ha se ku fitile lilimo ze talu fela, kwa Sinanga kwa utwahala kuli sintolo sa Kangoni ne se si yahilwe, mi ne si fufula sa milyani ni lisebeliso ze tokwahala ku alafiswa limunanu. Kangoni a fetuha muipumaneli yo mutuna, mi ha se ku fitile lilimo ze ketalizoho fela, a leka mota ya mufuta wa Land Rover station wagon, ye kona ku hela Bulozi ko buya ko bukuwa. Ndu ya n'a se a ikahezi Kangoni ne i komosa kwa butuna. Bo Kangoni ni Joyce ne se li limbombo za mushaba. Mane ni be ne ba tisize kuli Kangoni a zwe musebezi kuti ne ba zibahalile, mi ka nako yeo ne se ba itumbanga kuli yena ya ta ipumana fa situlo se situna kapili fa musebezi, n'a ta u fulaela sina Kangoni. Lipulelo ze za tisa kuli sicaba se ne si lata Kangoni si zibise matikitibi ku yo batisa ze ne ba talusa batu bao. Kwa fumaneha ya n'a kile a nga ni kii, mi a itatula kuli niha n'a li yena muñi wa kii, n'a si ka ba mwa sikwata sa masholi ba masheleñi. Niha ne ku li cwalo, yo a tamwa, mi ni masholi ba tamwa ni bona. Ka nako yeo, masholi, batu bao, ne se ba na ni mantolo kwa musika wa kwa mipulanga. Kwa Sinanga, Kangoni a utwa taba yeo, mi a hupula ku fumana mutu ya cuukile hande mwa milao, lawyer, yo n'a ka lifa masheleñi. Kwa Lusaka a yo utwana ni kampani ya bazekeli ba ne ba ipiza ka la Akalingana Kamuchacha and Company Limited. Kampani ye ne i cuukile luli mwa litaba ze ñata. Taba ya Kangoni ne ba talusa kuli ne li likululu fela ye ne i si na fa n'a sitatala muzeki. Zazi le ne i kena taba mwa kuta fa Mungu, Kangoni n'a tinile mwa paka ye nsunyana ye ne i mu swanezi hahulu. N'a tile a zamaisa mota ya hae. Taba ya zekwa hande hahulu, mi ni muatuli a bona hande-ndende kuli luli Kangoni n'a foselizwe. Katulo ne li kuli Kangoni a lifiwe masheleñi a n'a lukela ku holanga mwa lilimo ze ketalizoho ni ze talu za n'a si ka sebeza. Kihona a ta fiwa hape ni bolule-lule ba bane ba makwaca ka ku sinyeha libizo. Ku zwa fo, a kutele fa musebezi haiba n'a tabela ku eza cwalo. Masheleñi a n'a lukela ku hola Kangoni mwa lilimo zeo n'a fitelela bolule ba 10 ba makwaca, 10 million kwacha. Ze ha ne li buela mwa lizebe za Mukatimwi, konji ku sa welela. Kangoni a lifiwa masheleñi ao, mi a sa lifilwe a ya kwa ofisi ya n'a beleka ni ku yo ba taluseza kuli n'a na ni muhupulo wa ku kutela fa musebezi. Kangoni a fiwa mapepa a ku kalisa hape musebezi mwa situlo sa hae sa kale. A lifelwa masheleñi a n'a eza 4,000 kwa ndu ya ku lobala ya babeleki ba muuso ya Mungu, Mungu Lodge. A sebeza likweli ze peli inze a yanga kwa Sinanga kwa mafelelezo a sunda. Likweli zeo ha li se li felile, a ñola liñolo la ku tuhela musebezi kapili. Mapepa a ya kwa Lusaka, mi mabaka a n'a file Kangoni a utwisiswa ki yo muhulu wa likolo. Kiha Kangoni a to amuhela hape liñolo le linde la ku tuhela hande musebezi, a kupa ku lifwa masheleñi a n'a itusisa mwa ndu ya malobalo a muuso, ao ni a mazazi a n'a sebelize hape a lifiwa. Kangoni a kuta hape kwa Sinanga, mi a yo tiiseza ku zamaisa pisinisi ya hae. Mane kasamulaho wa lilimo ze 12, Kangoni a tuhelisa Joyce musebezi kapili. Joyce n'a sa belekile lilimo ze 15 mwa muuso, mi a fiwa fela masheleñi a hae a n'a bulukelwa ki muuso. Ne li penenyana, mi kaufela yona a yo i beya mwa panga kuli i ekeze. Haili yena Kangoni, a bonisa musalaa hae mo ne i sebeleza milyani ya limunanu. Joyce n'a sa fumanehanga fela mwa sintolo ni kwa ndu. Musali wa batu a nuna, a eza lilo, mi ni pene ya hae ne i hula ka bubebe hahulu kwa panga. Mane kasamulaho wa lilimo ze peli, a ya kwa panga ku yo ukula kwa pene ya hae. Ka masheleñi a n'a zo ukula, a yo ikahela ndu ya sikuwa mwa Sinanga, bukaufi ni muyaho wa kansulu ya Sinanga wa Mwanambinyi. Ndu yeo i fa buse bwa mukwakwa, mi i talimezi kwa nuka ye tuna, yona Yunene Zambezi. Mwa ndu mo, nako ye, ku ina mubeleki wa muuso, mi muuso u lifa Joyce Kangoni masheleñi ka silimo, mi i banga a eza likiti ze myandanda. Ka yona ndu yeo, Joyce sa na ni a mañwi a mabeli a cwalo mwa Mungu, mi ni ona a sa tisa bunde-bunde mwa lapa la Joyce ni Kangoni. Ki niti luli ha ku twi, ku shembo fumu ni mombo cima. Ka nako yeo, Kangoni ni Joyce se ba na ni lubasinyana, mi mweli wa bona sa tuha a feza kosi ya budokota fa Yunivesiti ya Zambia mwa Lusaka. Silanda mweli, yena u tuha a feza kosi ya ku fufisa lifulai isali mwa Lusaka. Ba sibeli sa bona ki bashimani, kono kaizelaa bona yena u sa li fa sikolo se si pahami sa Sinanga. Wa bune ki musizana, mi u mwa sitopa sa bulishumi fa Holy Cross kwa Malengwa. Ngomba wa bona u sa li mwa sitopa sa busilela fa Namalangu. Nako ya likolo ha li pumula, bana ba lapa le ba kopana, mi tabo i fumaneha mwahalaa bona. Kwa Mungu, Mukatimwi sa ikungezwi feela ki sikwatiketo, ki Kalyangu kapa Sokwakuta. Ba sa ina mwa Imwiko, kono mane nihaiba kuli a fumane pene ya ku tibisa ndu ya hae ye ne tibuzwi ki pula kwa pala. Kalyangu ki sintu sa mulena feela, mukope u li ulu. Kalyangu, ha se a hozi, ku fita mazazi a mane, kihona a taha kwa ndu. Ze ka mu matiseza kwa ndu ki ifi? Kiñi? Mukatimwi ha pepi. Yena Kalyangu u na ni mwana a li muñwi ya añulwa ki malumahe, Lumai, kwa Mangango kwa Limela. Fokuñwi kuti Mukatimwi n'a se a tinanga fela pata-pata kwa musebezi, mane lu sa li isi kwahule. Kuti Kangoni n'a kile a mu shutulela makatulo ale a bizwa kanebasi mwa musika wa Limulunga wa makuwa, zazi a kile a yo potela muhulwanaa Joyce ya n'a betelanga lipulani ze ñwi. Kono kezo yeo i si ka ezahala kale, kuti Kangoni n'a izo ezeza telefoni kwa Sinanga ku Joyce ku talusa busafa bwa n'a fumani Mukatimwi a li ku bona kwa neku la siheta. Ka ku ba wa pilu ye nde, Joyce a lumela ni ku talusa kuli yena mane u tokwa ku bonana ni Mukatimwi fela, kono yena u saba bumaswe bwa hae. Kono ku utwahala kuli Joyce a kile a lumeleza Mukatimwi pupu ya litenge za Congo, ye ne eza lipeka ze 20, kuti yeo ne li kupo ya Kilisimasi, kono Mukatimwi ni kacenu wa saba ni ku swaba kuli a ye kwa Sinanga a yo potela lapa la n'a itapile fa mubili ka butoto fela. Pisinisi ya Kangoni ya zibahala ka libizo la Muiwanenwa Vet Home. Mwahal'a muyaho wa sintolo seo sa milyani ya limunanu, libizo la pisinisi ne li ñozwi hande ka ku tala ni taluso sina cwana: Muiwanena no ku itangalela ku si isa awani. Taluso kikuli mutu ya si ka si lwanela ku li fumana, u li lunisa ba ba li ezize. Fo Kangoni n'a eleza sicaba kuli si mamele kuli hañata ba ba sebelize ka taata ku kondisa lika, ha ba li ci, li ciwa ki ba ba tulelela fela ku zona. Libizo le n'a li beile fa pisinisi ya hae kakuli, ku zwa fa n'a kalezi ku lekisa milyani ni lialafiso ze ñwi za limunanu, n'a si ka bona batu ba n'a fumani tuso ku bona ba to leka mwateñi. Ku bao n'a hupulanga mulikanaa hae ya n'a mu elelize za bumaswe bwa libali, hamoho ni bona mandui ba hae ba, kakuli ne ba si na likomu. Linja ne ba na ni zona, kono ku bonahala kuli ne li sa kola kuli. Nihaike mo ne ba telanga ku to lekisanga litapi za bona fa musika, ne ba fitanga ku Joyce, fokuñwi ne ba fiwanga fela pene ya tuna mahala kipeto. Ni kwa n'a lifile bazekeli ba hae ba Akalingana ka Muchacha and Company Limited, Kangoni n'a lakaza ku ba fa buitumelo ku muzekeli wa hae Ki Kunka Zozi. Kono ne ku utwahalizi kuli n'a se a pila kwa America. Ze kaufela ne li filikanyanga Kangoni, konji zazi a kile a fumana libizo le, pilu ya Kangoni ya to ombalela ka lishitanguti la Silui le li li, "Situnga sa ku kanga, to ku imbila kasanji ni leilwe naso." Taluso kikuli, haiba naha ya henu i ku yemela ka mahutu, tuta mwateñi, u si ke wa ina mwateñi kuli ki mo u pepezwi. Fo n'a bona kuli lika ze fosahalile li fosahalile, mi ku li beya kwa pilu ki ku inyandisa fela. Ku Kangoni, n'a boni kuli, ku zwa kwa hae fa musebezi lwa pili, ne ku na ni libaka, mi n'a si na tukelo ya ku kutela fa musebezi o swana hape. Bana bahesu, za Kangoni ni Joyce ki ze ñata, mi mu sweli mwa li utwa ni ku li bona mwa bupilo. Ki ku luna ku iketela nzila ye lu tabela ku zamaya ka yona mwa bupilo. Mwa lipulelo za Alui, ku kubukani ze ñata ze makaza ni ku kolwisa ze filwe mwa taba mo. Mucaha ya bala buka ye, u lokile ya ku inzi kwa tuko, u li, "Ndumana, u na mafe, u endange mutowe ndila, ta ndila lilowa, u na mafe, i lu fe funga." Ha lu fetula ka se lu bulela kacenu, lu li, "Mucaha, u no zamaya mwa nzila ya hao, u no tuhela nzila ye zamaiwa ki ba bañata. Nzila ya ba bañata ki ziyezi, mucaha." Ze mu bulaya ki ze, ki za ku ipatela. Mwendi ye ya niti ha ya mi fela mucaha, kono ni musizana. Nji mubali u liñi? Lu si ke lwa libala pulelo ya Silozi ye li, "Kwa laelwa ya na ni bashemi ba hae, ni mwana wa nyandi a utwele fateñi, kelezo ki mulyani." Litaluso za mabizo ni a mañwi: Ntinu, masila, ze maswe. Nganda. Maibabo, makazo, ku komoka hahulu. Mwashekabo, mu sehe kwateñi, mwa seha fateñi. Muhau, lilato, ya na ni sishemo. Mukatimwi, musali ya maswe. Anakene, kakusasana lizazi ha li pazuzi. Kangoni, kanyandi ka katuna. Imikendu, ya kendilwe, mukendwa. Siyunyi, sinyunywani. Nangana, ya na ni maano, ya butali. Monde, ku shwa mo ku sa zibwi. Mukunyandela, makandauko, manyando. Silankwe, mutu yo mukima ya zindile. Mwanamanda, mwana kaizeli, mutu wa lisomo. Muiwanenwa, ya ipumanela, ya tiile kwa misebezi. Nalumino, wa mukuto, ya si na likute. Nosiku, wa busihu, ya pepilwe busihu, sihulu musizana. Kamwi, lizazi ka Sisubiya. Kwaenisa, ku kanyiseza, ku ba swabisa. Mungole, mukuwa, wa mulwange, ya pepilwe ka nako ya muunda. Kaongolo, kanto ka butokwa, kakokwani ka Mulimu. Ndundeko, lindwa, mulwani. Liwali, lizazi le li maswe. Muyunda, ya til'o pota fela, i swana ni Mushokabanji. Mubita, ya fita fela. Nakamai, ya na ni bumai. Limunju, lihata, mutu ya sa swalehi mwa hanu. Weleyange, musal'a ka. Sipabaenda, mutu ya fana hahulu lico. Mbombo ya mushaba, mutu ya fumile hahulu. Silandulwa, nto ye sa lumelezwi, ye haniswa. Ndombyaela, ku zamaya ka bunya ka ku londa. Kandu ka matali, simbuzi. Ku ica matilikuba, ku icanganisa. Kambwengele, kapiza ka lizupa. Kaselenge, kaleke ka senge ka ka na ni mitilatila. Siboni mbi, ha ki niti kuli mutu kaufela ya na ni limbi u na ni ngana, batili. Bunangu, butali bwa ku ziba lika kapili. Singanyenganye, ku ziyeleha hahulu mwa muhupulo. Mikokepule, mifilifili, likomano. Mambumbwe a Lyambai. Ki na ndate ya Mboto, Kalalo ka Silumba, ya na mi fitiseza buka ye, Weleyange, Linyalo le si na mioko, ye ñozwi ki bo Mundia Mwendende. Ba yoyange. Ni buka ye ni balezi kai? Ni mambo ya nga